Rya̤ pasǐ lò̌plǐ kò hè. Kalulú tamǎ. Hébwí tará Sò́morè kò hè, Sò́morè bwí tará vǎ khukhyǎ. Bè wè hé ná bè phyá ná kò sè́ khwáyǎ dố a me̤tě tôpṳ̂ a me̤tě a samè kò hè, me̤ khukhyǎ kalulú tamǎ má hébwí tará Sò́morè tôba hébwí tará a kayǎ dố dǎ kò bè khwáyǎ tôba bó rǎ, si hé kò ná, lisǎsè̌ kò raki tôbòbò rǎ, vè̤ sí mèsè́ kò sí ná vè̤ mwi̤ rò bá, vè̤ sí cengya rǎ kò pè̤ sí ná, shuốkhě hè̌ mè̤ ǔtě nè̤ kò hè rǎ, a sisi nè̤ kò hè hé mè̤ tè̤ya, mè̤ khukhyǎ, vè̤ sí cengya rǎ kò pè̤ sí raki tôba, vè̤ sí hé kò lisǎsè̌ tamǎ nè̤ kò hè, sò́pama, phrè sisi, lǐ rò ná lisǎsè̌ pama, pè wǎlagre, pazyiphú, vè̤ phrûmò ná mdě, vè̤ mdě, a phi dusi kò hè, me̤ ná khukhyǎ, vè̤ sí solo thíngè rǎ kò sí tôbòbò rǎ, a phrè sò́bě pè pama, pè Sò́morè phrè mèpá tôbòbò rǎ, a phrè khyáthé ná Sò́morè langṳ, phrè bǒbǒ pè ná lisǎsè̌ ma, pè Sò́morè pè takhǐ pǎ me̤ khukhyǎ, vè̤ sí dôlǒ rǎ kò pè̤ sí nè̤ kò hè rǎ, vè̤ sí hé kò lisǎsè̌ tamǎ, vè̤ sí phá vè̤ tě nè̤ ma, sí phá vè̤ ရှင်မဿဲ kò hè, vè̤ phá vè̤ ná me̤ tě vè̤ kò hè, sí tě ná lwǐ̤kayǎ ma, sí phá ná lwǐ̤kayǎ ma ní, sí thíngè ná lwǐ̤kayǎ ma, sí phá ná lwǐ̤kayǎ ma, sí cè̤ nè̤ kò hè, vè̤ phá vè̤ tě nè̤ ma, ရှင်မဿဲ ခန်းကြီး 24 အငယ် 37 nè̤ kò hè. ရှင်မဿဲ ခန်းကြီး 24 အငယ် 37။ A hé ná, pèsè ná, Sò́morè hè̌ lè̤̌ kò sè́ mò́ná nè̤ ma hè̌ thè́ me̤phá ǔtě, hè̌ ka̤khyǎ thè́ nè̤ ma, kayǎ nè̤ ma, me̤ khrè́ pǎ ǔtě nè̤ ma, lisǎsè̌ nè̤ ma tôlǒ tè̤bố tè̤ma nè̤ kò hè, me̤ khukhyǎ pè phá dố lǔ, လူသားသည် ကြွလာသောအခါ နောဧလက်ထက်၌ ဖြစ်သကဲ့သို့ ဖြစ်လိမ့်မည်။ ရေလွှမ်းမိုးခြင်း မဖြစ်မီကာလ၌ နောဧသည် သင်္ဘောထဲသို့ ဝင်သောနေ့တိုင်အောင် လူများတို့သည် စားသောက်လျက်၊ ထိမ်းမြားစုံဖက်လျက် နေ၍ ရေလွှမ်းမိုးခြင်း ရောက်သဖြင့် လူခပ်သိမ်းတို့ကို သုတ်သင်ပယ်ရှင်းသည်တိုင်အောင် သတိမဲ့နေကြသည်နည်းတူ လူသားသည် ကြွလာသောအခါ ဖြစ်လိမ့်မည်။ Vǎ lisǎsè̌ nè̤ ma, a hé, angla sá ma tě nè̤ ma, hé bè ná, Byacè ná Byacè Jesǔ Krístu a lè̤̌ khyá mò́ná Mosè pǎ ma. A hé ná me̤tě, pè kayǎ hekhu síbǎ bá nè̤ ma, a o tibǐ tôpǎ, a o tibǐ tôpǎ ká to, a cò́ dyaklè́ ó nè̤ klò́ kò hè, Sò́morè langṳ nè̤ ma, a thí phyá pǎ shuốkhě tôtó̤, tôbòbò rǎ, èthǐ thídố pǎ ná me̤tě, tè̤shuốtôkhǐ ná Sò́morè to, tôbò cò́ lò̌ dyaklè́, me̤ ná khukhyǎ, a hè̌ thè́ kò sè́ ná me̤tě, Noa tukhǐ nè̤ pǎ, a hé ná, Noa tukhǐ nè̤ ma Sò́morè héso ná Noa rò a cuố isò́ tè̤ kǎ thòklè̌ nè̤ ma, pè nè̤ hǒ pǎ phrè bố ká hé me̤ ná khukhyǎ. A héso kayǎ ná Sò́morè langṳ, htǎdu pǎ, a hé angò̤ tômû̌ bố ká hé me̤ ná khukhyǎ. Htǎdu pǎ rǎ sò́takhè̌ thòklè̌ pǎ rǎ, oplò́ ocû̌ lè̌khè̌ kálǔ, me̤phú pè kíré̤ sǐplé̤ bě ná htǎdu rû̌nyě ná Noa nuôma héso. Dò̌ pǔ sǒphú me̤ ná, èthǐ hé, èthǐ tè̤zṳ̂́ to khukhyǎ, a khǎbè ná tè̤cǎtè̤cṳ̂, a khǎbè ná htǎduhtè̌ dố èthǐ kǔ nè̤ ma pè mè̤́htǎ nè̤ kò me̤ khukhyǎ, a sǐplé̤ bě tû́, Noa hiphú phè̌phú bě nè̤ pè mè̤́htǎ me̤ ná khukhyǎ, Cò́morè Jesǔ Krístu a hé ná, vǎ hé lè̌ íkhyǎ khyá thǐ pǎ, a thè́ ná Noa tukhǐ nè̤ pǎ, me̤ ná khukhyǎ, me̤phú pè ná nè̤, pè sǐplé̤ ná Krístu a khukhyǎ bě kò hé me̤ khukhyǎ, Krístu nè̤ ma, me̤ sǐplé̤ pè pwǎ tôprè̤ á, me̤phú pè kíré̤ è́mo̤sè nyě nè̤ ma, loko dǐ dố Noa héso kayǎ ná htǎdutè̌ pǎ hé nè̤ khukhyǎ, Jesǔ ma me̤ sǐplé̤ pè pǎ nè̤ ma, ǔ è́ sǒ pè ná, pè Jesǔ, pè Jesǔ, pè phyáshû nè̤ ma, a nè̤ ma pè sǐplé̤ bě ná cû̌phrè̌ klè̌ kò hé, cû̌phrè̌ klè̌ ma dố ngǎ rǎ kò yá kò hé me̤ nè̤ khukhyǎ, a nè̤ ma Cò́morè langṳ, a nè̤ ma Cò́morè langṳ khukhyǎ, Cò́marya lá̤ngó̤ nuôma pè̤ be̤phyá vè́ ná pè̤ tè̤zṳ̂ vè́, pè̤ be̤phyá, pè̤ mè́ ná pè̤ tè̤tane̤, pè̤ mè́ ná pè̤ cè̤tè̤dè̤ nuôma pè̤ cṳ̂ Cò́marya nuôma cè̤ to, me̤ ná khukhyǎ. Cò́marya lá̤ngó̤ ma hé me̤tě nuôma pè̤ be̤ cṳ̂ bè́ nò̤ vè̤́ kò me̤ ná khukhyǎ. Cò́marya lá̤ngó̤ ma a thû́ kố tôpè́ hé, a hé me̤tě ma htwǒ hé pè́ pǎ, me̤ ná khukhyǎ rò, lisǎsè̌ nuôma dôlǒ htwǒ nyě̤ htwǒ pye̤ rò ǔ cá héso tamǒ pye̤ kò hé, ǔ dố New York nuôma ǔ cá héso kò pye̤, ǔ cá dò̌ kò pye̤ kadǎ. Rò ǔ donè̌ kò pye̤ pě̤ ná Cò́prè̤ lá̤ngó̤, ǔ bǒra pě̤ nuô hó bě kò rò, pè̤ lè́khǎ ká Cò́marya Byacè Jesǔ Krístu me̤ ná ma dě a me̤sǐplé̤ pè̤ dố ngarǎ ma pè̤ lè́khǎ bíbí ká ma kdě khukhyǎ rè̤má dố pè̤ bè è́mo̤sû ká nòprè́ ká mè̤ dố khukhyǎ. Lulú ma dě pè̤ bè phò́mò̤ ká pè̤ thè́plò thè́kadǎ, barwara, pè̤ bè thígně dố pè̤ nè̤ ná pè̤ ma pè̤ ǔlè̌ ná tè̤thû́phú ná pè̤ bè thígně ná pè̤ nè̤, me̤tě pè̤ thígně dố tè̤thû́phú rò pè̤ thígně dố pè̤ nè̤ me̤tě nuôma pè̤ kayǎ nuôma pè̤ bè́ pṳ̌ Thò́prè̤ phré tôba ha. Pè̤ cò́ dû ná pè̤ klè̌, pè̤ ó irè̤ takhwí tapa̤, irè̤ ma irè̤ me̤tě nuôma okó ma okó nò́ yá to yá ka ha, pè̤ hé owí khǔ ni, me̤tě nuôma bí rè̤ngè̌ ná tahe, thóthó ná tahe, irè̤ ná thò́ tahe, me̤ ná khukhyǎ okó mò́ ná mò́dǎ nuôma pè̤ me̤ khrè́ me̤tě pè̤ íshò̌ ca̤ rò sè kó thí nuôma a si ma lò̌hè̌ lò̌hè̌ cò́ ná ka ha me̤ ná khukhyǎ. Cò́marya shuốkhè̌ nuôma pè̤ dò́bí pè̤ dò̌, me̤ ná khukhyǎ rò pè̤ cò́ yǎ taphǎ yǎ kacè ná Cò́marya me̤ ná khukhyǎ rò Cò́marya nuôma thí yuklè̌ yuklǒ pè̤ me̤ ná rò, pè̤ thí dốisò́isè̌ pè̤ nè̤ ná Cò́marya dố khukhyǎ nuôma me̤tě, pè̤ zṳ̂́ dố pè̤ klè̌ me̤ ná khukhyǎ me̤ phú pè̤ klè̌ shuốkhè̌ vǎ pè̤ kú nè̤ nuôma lulú me̤tě, pè̤ bè nè̤ hó bě ká Cò́marya lá̤ngó̤ pǎ pè̤ zṳ̂́ bě ká rò pǎ. Pè̤ ki sǐplé̤ bě ká ná htè̌kǔ, htè̌du htè̌ngě, pè̤ ki sǐplé̤ bě ká ná tè̤pyétè̤shyě dố tacṳplěklè́ nuôma, a lulú ma pè̤ me̤sǐplé̤ pè̤ ma Krístu, nò̌ éhtû̌klě ma, a me̤sǐplé̤ ná thòklǎ me̤ ná khukhyǎ. Thòklǎ tôbè nuôma, a thǔlǒ hétě nuôma, a thǔlǒ bè me̤tě, Byacè Jesǔ Krístu vè̤ kò ha me̤ khukhyǎ. Byacè Jesǔ Krístu nuôma, a dố kwǐ pè̤ tè̤zṳ̂́ vè̤ nuôma vè̤́ me̤ ná khukhyǎ, pè̤ tè̤zṳ̂́ è rò thè́ ná pè̤ o dố Byacè Jesǔ Krístu akǔ khukhyǎ, a me̤sǐplé̤ pè̤, a bobí pè̤ ná athwi me̤ ná khukhyǎ, Cò́marya mè̤́htwǒ pè̤ ma, mè̤́htwǒ pè̤ ná aphú alǎ me̤ ná khukhyǎ, a lè̌ í ma, hé lè̌ í khyǎ pè̤ tû́, aphú tè̤ a zṳ̂ lǔ phúkhǔ Byacè Jesǔ Krístu nuôma vè̤́ nò̌ pè̤ mè̤́htwǒ lisǎsè̌ nò̌ rò, vè̤̌ thǐ dố dò̌ rè̤ ká lisǎsè̌ bò́ tômǎ nuôma kò ha, ma Cò́marya kó thè́ lisǎsè̌ bò́ rû̌ pwǒ̤ tôprè̤, rò vè̤̌ thǐ, pè̤ cò́ thǐ thǐ nuôma rò vè̤̌ thǐ thò́bǐ rû̌ kaló kalǔ kò kì kò ha, thò́bǐ rû̌ lǔ pwǒ̤ tôprè̤. Pè̤ Cò́marya Byacè Jesǔ Krístu amwi̤ khukhyǎ, pè̤ Cò́marya dố a me̤sǐplé̤ pè̤ dố ngarakǔ, pè̤ Cò́marya dố a yuklè̌ yuklǒ ní pè̤ pǎ ná pǎ thǐ, pè̤ Cò́marya mè̤́htwǒ ní pè̤, buôi buôǒ ní pè̤, takò́ takè̤ ní pè̤ pǎ ná pǎ thǐ, pè̤ Cò́marya nuôma, pè̤ dố pè̤ mè̤́htwǒ cè̤ ná pè̤ me̤sǐplò̤ rò, ma ná khukhyǎ pè̤ Cò́marya ma o vè̤́ nò̌ pè̤ tè̤zṳ̂́ o. Mò́khu ná hekhu ma o dố a tè̤ a htwǒ a tè̤ ma to, ma dố pè̤ Cò́marya bè́ lè̌ khukhyǎ, pè̤ thè́gně bè dố a lisǎsè̌ kǔ hé me̤ ná khukhyǎ pè̤ Cò́marya hébwí tôra nè̤ dố nè̤ me̤ dò́ pè̤ nuôma pè̤ o dố pè̤ Cò́marya o hé vè̤́ me̤ ná khukhyǎ pè̤ Cò́marya hébwí tôra nè̤ dố mò́ tôná nè̤ dố yuklè̌ yuklè̌ pè̤, nè̤ hébè sǒ kò pè̤ ná lá̤ngó̤ pǎ ná pǎ thǐ rò pè̤ Cò́marya hébwí tôra nè̤ mò́ tôná rò, pè̤ tá phá sǒ tá sû tá plò́ khyá lǔ ná tè̤ yû kú, tè̤ hébè sǒ ná nè̤ lá̤ nè̤ ngó̤ pǎ, me̤ ná khukhyǎ sè̌khè̌ tè̤lò̌ plǐ vǎ á dố nè̤ kadǎkǔ rò, sû̌ thǐ nè̤ dố nè̤ mwǐ̤ rò hébwí tè̤ dố nè̤ phú Byacè Jesǔ Krístu amwi̤, pè̤ Cò́marya dố mò́khu. Amen. Amen. Dố nè̤ nyǎ tômǎ ma vè̤̌ thǐ dố ká sò̌vǐ lǐhéro ná, lǐhéro ká ha, vè̤̌ mo̤sû thǐ. Hello, tè̤ryá bèsǐ lò̌꤮ plǐ kò hé, ma ní̤bè nó̤ kò sè́ akhwí ayǎ dố a tè̤ hé, kò hé, sò́phra̤ bwí tarò̤ vè̤́ pwǎ nǎnǎ ma nihǒnò́ pǎ sò́phra̤ lá̤ngó̤ pǎ o sò́phra̤ to̤nò́ pǎ mò́nǎ tônǎ, nè̤ ma sò́phra̤ bwí tarò̤ vè̤́ kò hé pǎ, a tahe vè̤́ thǐ irǒ kò lihéro khuklò́ ma, ma me̤tě ma phèǎ tá phyábě kò hé pǎ, htwǒ Cò́marya phú kò hé bố pě cò́ tôlá me̤tě, hérò tôlá to nè̤ thíphá rò lisǎsè̌ tômǎ kò hé. A olǒhtè̌ bố tě nuôma olǒhtè̌ dố Yoha amádu 3, amáphú 16 nuô kò hé. Cò́marya mo̤ní̤ lò̌ cò́ prè̤lu hekhuphú lò̌꤮ plǐ lò̌ kayǎ dố a zṳ̂́e aphúkhǔ tahenuô, thyáphú a ki ní̤bè tè̤htwǒprè̤ tacṳ́prè̤ rò a ki tố̤tè̤ dố tè̤pyétè̤kyǎ tǎmé̤ nuô, a dyélya̤kyǎ aphúkhǔ otû́ tôprè̤ yěnuô dố prè̤lu hekhuphú tahe agně. Ní kò hé pǎ, vè̤́ shyé pyá cò́ pǎ tôvè̤́ pǎ pě, cè́ pě thò́vǐ̤ cè̤ ma pě thò́vǐ̤ rò kò lǔ ma ní vè̤́ kò hé. Jesǔ Krístu kyǎ htuô̌htyě pé̤ ǔ dố vǎgně. Vǎ cò́ aphúkhǔ, vǎ htwǒthè̌ vǎ Byacè, hekhuphú thǐ thè́gně to bèbè. Irǒ htwǒthè́ tyá̤ yě, mòkhuphú irǒ htwǒ, irǒ tè̤me̤sǐplè̤̌ pè̤ yě tuố̤dû mòkhu. Vǎ tǒ tè̤cò́cû́ dố hícû̌ to lyá̤ lǔ, tè̤thû́ pwǒ̤꤮ tǒ tè̤hícû̌ lǔ. Tadû́rò Jesǔ Krístu htuô̌hò́ dố vǎ khǎlé̤, Jesǔ Krístu vǎgně dố hícû̌ to lyá̤ lǔ. Vǎ cò́ aphúkhǔ, vǎ htwǒthè̌ vǎ Byacè, hekhuphú thǐ thè́gně to bèbè. Irǒ htwǒthè́ tyá̤ yě, mòkhuphú irǒ htwǒ, irǒ tè̤me̤sǐplè̤̌ pè̤ yě tuố̤dû mòkhu. Bí vǎ zṳ̂́e Jesǔ, tè̤thû́ tè̤plá lò̌꤮ plǐ, sǐplǐkyǎ lò̌ ná athwí. Krwǒ Cò́marya abwídu, vǎ me̤bè tôcô꤮ to, vǎ cò́ vǎ te̤ hò́ ná Jesǔ twímò̤ plǐ. Vǎ cò́ aphúkhǔ, vǎ htwǒthè̌ vǎ Byacè, hekhuphú thǐ thè́gně to bèbè. Irǒ htwǒthè́ tyá̤ yě, mòkhuphú irǒ htwǒ, irǒ tè̤me̤sǐplè̤̌ pè̤ yě tuố̤dû mòkhu. Bwídu cò́꤮ rè̤́ khukhyě, vǎ htwǒ Cò́marya phúkhǔ, vǎ lé̤khǎ ó hi one hò́. Hekhuphú tahe thè́gně to tapa̤ lǔ, vǎ tè̤irǒ htwǒthè́ tyá̤ ǒ dû hò́ ná vǎ. Vǎ cò́ aphúkhǔ, vǎ htwǒthè̌ vǎ Byacè, hekhuphú thǐ thè́gně to bèbè. Irǒ htwǒthè́ tyá̤ yě, mòkhuphú irǒ htwǒ, irǒ tè̤me̤sǐplè̤̌ pè̤ yě tuố̤dû mòkhu. Plǐ hé, Cò́marya ki sǒsǒbǔ lố bǎpòdû́ thǐ ná alǎ̤ngó̤ pǎ. Cò́marya ki sǒsǒbǔ. Pò̤́taphǐ pǎ, vè̤mǐ ná khǔkyǎ dố nyětômǎ̤ má̤ vè̤thǐ dố kasuốkhǐ dố a prè̤hò́ tará prè̤duônè̌ kòpipě ná Cò́marya alǎ̤ngó̤ pǎ, mǐ ná khǔkyǎ è́mo̤sǐ è́ ná Byacè Jesǔ Krístu amwi̤, amwi̤ ná Thárá Peter kò hé. Ok, tará vè̤thǐ lò̌plǐ hé. Vè̤thǐ mǐ share lố vè̤mǐ ná thǐrè̤ hò́ hé, mǎ ná vè̤ ní̤bè htwǒ ká tè̤me̤sǐplǐ khǔkyǎ rò vè̤ pyó̤kè̌ kò vè̤mǐ kò hé, pǎ vè̤ e kò vè̤mǐ ná Peter kò hé, a kalû̌ tômǎ̤ má̤ hébwí hétarǎ Cò́marya vè̤, Cò́marya bwí tará khǔkyǎ. Tôna, nǒ pawǐ bé kèthè́ bá nagò è, vè̤ ná vè̤ pawǐ bé tá nagò to, vè̤ htè ka nǒ sǐ kèthè́ ma ó pa thǒphó lwǐ̤phó nagò è, me̤tě nuôma. Mò̤́ nò̌du mò̤́ hé vè̤ tè̤ a lǎ hé tônyě tômě ní, mò̤́ nò̌du mò̤́ hé tè̤ hé tè̤mě tè̤ hé to mò̤́ ngè nò̌ mi ó nagò è. Na mè̤ ma tě, vè̤ phú pi tî pò rò vè̤ phyá kakhwí, pa dố vè̤ khwí thǒ pa kò è, pa vè̤ kǒ dố hi a khǔkyǎ. Pa thá na híso vè̤ kò è, thá pi chami ná nyěhtè, híso kò mè̤ diki vè̤ ni phè̌ hé vè̤ nagò è, nyě shuốkhè̌ wa hé vè̤ khǔkyǎ rò ni vè̤ kò vè̤ hé ni palo nagò è. Khǔkyǎ vè̤ ná vè̤ o dố ma tě vè̤ o dố Bowling Green kò è. Vè̤ o dố GBC Bowling Green dố ma tě, thá a o thòyǎ ma tě, ti kǔ nagò è, vè̤ pawǐ nagò bố ná khǔkyǎ rò vè̤ thǐ mǐ share rò ka thǐ vè̤ mǐ kò è. Bố nuôma ǔphyě híso do nè̌ lố pabǎ nuôma o yěnè̌ a hè̌ bố a kǔ ní, thá Mirèthí, thá Phèbǔ thí, thá Mo̤pryě̤ thí, ó thǐ shuốyǎ ma tě, pryě̤ lố pabǎ yǎ kò è, tadû́rò Cò́marya ná nǒhtya kèvè̌ vǎ rò thí nǒ hébè kèvè̌ ná alǎ̤ngó̤ khǔkyǎ rò hébwí hétarǎ Cò́marya kò è, thǐ dố thǐ hécè hédè lố vè̤ nuôma o pǎ, vè̤ ma vè̤ hé ma tǎ̤phuốtǎ̤kè̌ ma o pǎpǎ a me̤ phú nagò è, khǔkyǎ rò me̤ phútě běbě, Cò́marya bwí tará vè̤ è, Cò́marya bwí tará khǔkyǎ rò, hébè híso nò́ kò ná alǎ̤ngó̤ tahe rò hébwí tará Cò́marya kò è. Bố vè̤ cò́ tè̤ ná shuốkhè̌ ná lisǎsè̌ tôna rò vè̤ thǐ a tè̤ dố Cò́marya kadǎkǔ, pi tî phú è. Pi tî a tè̤ dố Cò́marya kadǎkǔ lố ba ná phi pacè̤̌ hébwí hétará nè̤ dố mò́ tôná mò́ tahe. Dố pi tǎ̤prò̤ tǎ̤sû thè́ lǔbǎrú kò ná khǔkyǎ rò tè̤bwí tè̤tará htwǒ to. Dố mò́ tôná mò́ tahe rò kébè híso nò́ ná nè̤ lǎ̤ nè̤ ngó̤ khǔkyǎ tè̤bwí tè̤tará dố kíré̤. Hébè híso ná nè̤ lǎ̤ nè̤ ngó̤ pǎ ná phi pacè̤̌ nè̤ kíré̤ nò̌ kadû vè̤ kû́kǔ phá. Htwǒ to pryě̤ dố ni̤dǎ dố a kǔ bố tahe bě dố a lè̌ kǔ tě běbě. Phú kíré̤, thígně tǎ̤prò̤ khǔkyǎ rò phi pacè̤̌ nè̤ kô, tǎ̤bě htwǒbě dố thíplo thǒhtá rò, kwǐ tǎ dố nè̤ phúkhǔ Yěsu Krístu mǐ phi pacè̤̌ Cò́marya dố mò́khu. Amen. Vǎ tôná nuôma vè̤ thǐ hé kò khuklò́ nuôma tě, hé vè̤ thǐ dèka khuklò́ dố kíkò è, mǎ ná vè̤ hé cò́ ba lô pǎ è to è nuôma thǐgně ná to kò è, a cṳ́ vè̤ ma tě, Cò́marya htwǒ rè̤ thíplo vè̤ kò è, Cò́marya thǐ nò̌ hébè mě tě ma, bè hé pè́ ná vè̤ khǔkyǎ kò è, vè̤ thǐ dèka gǎ ma tě, a khuklò́ nuôma tě hé nuôma, Cò́marya nuôma a thí tôkhǒ nè̤ dố pè̤ cò́bě hé ná ma tǎ lè̌yǒ nagò è, pè̤ cò́bě lè̌yǒ lè̌kyě̤ klò́ ma Cò́marya ma thí tôkhǒ nè̤ yá hé ná htwǒ to. Tè̤ dố pè̤ cò́bě lè̌yǒ lè̌kyě̤ ma nò̌ thú ma pè̤ khálè wò́ tě tôpho tě na kò hé pa vè̤ thǐ, do nè̤ cò́ ka pè̤ pô ma o phe thǐ kò hé. Me̤tě hé nuôma, thè́ ná thá vǐ̤ ti̤sí dố pò́ nû ná hé, htwǒ thǐ thè́ Cò́marya dố pò́ nû ná, dố rò khǐ nuôma vè̤ ná nè̤ nuôma pè̤ htwǒ ná Cò́marya phú tôprè̤ to ní hé. Pè̤ olè̤ nuôma pè̤ olè̤ ná pè̤ htwǒ ná ma tě, khǐné khǐnò̌ phú lô vè̤ kò hé, mǎ thá ní bố pè̤ zṳ̂-e cû̌e ka̤ kǎ Krístu akhǎ ashuốakhǐ nuô rò pè̤ nuôma pè̤ htwǒ nò́ kǎ ná Cò́marya phú alô a me̤ phú nuô ní hé. Tû́ma olǒ vè̤ dố pwǒ̤tě ná pè̤ mè̤ vè̤ dố ma tě iphè̌ akhǎ iní kò bố ná a nyě̤tí nuô pè̤ phá kalè̌ bố nuôma pè̤ mè̤ htwǒ kò hé. Dố rò khǐ nuôma vè̤ ná nè̤ nuôma pè̤ htwǒ vè̤ ma tě nuôma, thǐ dố a mè̤ khwè ná hé khǔ ma ma tě khǐné khǐnò̌, khuklò́du ná ma tě aphú alô vè̤ kò hé. Bố ná khǔkyǎ rò pô pè̤ tházye kǎ Yěsu Krístu nuôma, pè̤ nuô pè̤ htwǒ nò́ kǎ ná Cò́marya phú alô a me̤ phú nuô kò hé. Cò́marya bwí tará khǔkyǎ rò, pè̤ nuô hǒbě ná tè̤thû́ Krístu mèlǎ htwǒ to. Pè̤ ní̤dǎ kò khyě rò taplwó kò pè̤ rò nò̌ só na pè̤ ní̤bè kò tè̤me̤ sǐplé na khǒkhyǎ hé, tônò̌ khyě pǎ ma pè̤ ní̤ ma tè̤ dố pè̤ juô̤yě cò́yě Krístu naklò́ na ní, tônò̌ khyě pǎ ma pè̤ ní̤ ma pè̤ ka̤ nò̌ dố mò̌khu htalě kè́kǔ dố a mò a pě ma kò hé. Tá ma pè̤ ní̤ ma pè̤ tǒ kò tǒ rě cò́ dố ngara̤ khǒ bè́ ní, me̤těma pè̤ ní̤ pè̤ cò́bě bá lè̌yǒ lè̌kyě̤ bá na kò hé. Pè̤ cò́bě Cò́marya pè̤ hé na pè̤ cò́bě Cò́marya ma to ní, dố rò khyě pè̤ o dố dò̌ dó hǒ bě bě kò hé. Pè̤ o dố dò̌ dó hǒ ma è́ tôkyě ma pè̤ me̤ phútě na kò. È́ tôkyě pè̤ me̤ phútě, pè̤ hé tû́ pè̤ kayǎ liphú ma to ní, lǔ myó dố rû̌ ma o. Pwácô yǎ kò hé. Cò́marya o è́ nè̤ nè̤ dố India thǐ naklò́ na kò hé. India thǐ ma Cò́marya o è́ nè̤ nè̤ thǐ na ní. A Cò́marya o myó yǎ kò. A cò́bě tè̤sè̌ ma o, cò́bě a pla o è́ lǒ ma o, cò́bě dá khuklò́ o è́ naklò́ ma o ní, a myó myó yǎ kò hé thǐ na. A me̤ hte mè́ lè̌yǒ naklò́ ní. Èthǐ na a bè́ hte lè̌yǒ pǎ rò a cò́bě yá na kò hé. Me̤tě ná èthǐ na ma a thíthínyě Cò́marya kò hé, Cò́marya ma me̤tě na rò mè́ htuô̌cè to ní hé. Cò́marya tômyó ná pè̤ mè́ htuô̌cè to. A khǒkhyǎ pè̤ na pè̤ mè́ htuô̌cè to na khǒkhyǎ rò kayǎ na me̤tě na kayǎ na htwǒ tě ná aklò́ ní. Ó Cò́marya ma rè́ me̤ phè́ phú o na vè́ pè̤ ní rò pè̤ bè́ hte lǔ. Ó Cò́marya arè́ arè́ è́ me̤ o na vè́ pè̤ tè̤ ní rò pè̤ bè́ hte Cò́marya lè̌yǒ hte rò pè̤ cò́bě yá lǔ. Pè̤ dèdǔ dèshyé yá lǔ, pè̤ me̤ phú na kò hé. Ố taklò́ ma Cò́marya thí hte nè̤ nè̤ yǎ hé na kò hé. Tû́ma Cò́marya ma o vè́ tè̤phrè vè́ khǒkhyǎ rò Cò́marya hé ná ma tě. Cò́bě lǎkhè̌ lè̌yǒ lè̌kyě̤ me̤ Cò́marya hé me̤ phú na kò hé. Tè̤ dố lè̌yǒ lè̌kyě̤ naklò́ na ma Cò́marya ma to. Cò́bě vè́ tû́ vè́ tè̤phrè ma ma tě Cò́marya ma hé kè́ me̤ phú na kò hé. O bó tè̤ phútě ma pè̤ mè́ dố lisǎsè̌ kò bá tamá rà ní. Vè̤ mè́ pèsǐ lisǎsè̌ bá na má na o tó pè́ dố phútě hé na rò o dố ma tě. Hishaya kò bá na kò hé. Hishaya akhǎ yě 45 bá na vè̤ sè́ tè̤sá mè́. Sakǐ sè́ bá dố kí hé vè̤ mi cè̤ mi cè̤ tó kí vè̤ mi cè̤ to rò pè̤ cò́ cò́ na pǎ kò hé. Ní a dá hte a vǎ hte to mèmè samè. A ni vǎ hé thǐ mè́ htuô vǎ hé. A mè́ htuô vǎ sá. Pò lò̌ vǎ mi dǔ lô dố kí ní. Mi pò dǔ dố kí a mè́ htuô a shô lô dố kí kò hé. Mi dǔ lò̌ vǎ htuô cè pé pǎ toto mèmè. Kè tadǔ kí ní. Ok. Vǐ̤myá vè̤ Hishaya akhǎ yě 45 angè̤ 16 bá na vè̤. Pè̤ thǐ phá bá angè̤ 16 na tôma ní. A yé dố matě na vǐ̤myá bá na lé. Angè̤ 16 na kò. Ơ mè́ kayè̌ dố matě a me̤ hte lè̌yǒ na pá na lé. Ơ mè́ kayè̌ na a tane̤ ná Cò́marya ma ó, a na a tane̤ ná kò. A tane̤ ná ó Cò́marya ma rè́ me̤ ó ơ na vǎ hé rò kayè̌ na mè́ htuô Cò́marya to ní. A mè́ htuô Cò́marya to rò kayè̌ na htuô hte ná oklò́ nò̌ rǎ me̤ bá na kò è. Bá angè̤ sè̌sò́ kò bá na hé dố matě ná ma. Yǒhtwó kò lǒ rò tu apò́ dố dishè́ cò́ yě. Mé̤mò́ tewe ca̤lěmǐ, a shè́kò́ yě tôbya nè̌ thǒtwa ca̤lěmǐ, a hé ná kò è. A hé ná matě ma kayè̌ dố matě. A bè́ lè yǒ na klò́ ní. Kayè̌ dố a bè́ hte lè yǒ lè ki o ná klò́ na kò. Nò̌ só na me̤ pá tě hé ná ma èthǐ na ma khabi ná tè̤sí tè̤rì pǎ hé ná kò è me̤ tě sá nò̌. A matě í khu dûdû pǎ í khu lò̌ pǎ ma Cò́marya kè̤ rǐ cirè̤ pǎ ma èthǐ na ma. A mè́ htuô ná tè̤sí phû́sí sè̌ pǎ. È bố na khyě ma èthǐ na tè̤sí tè̤rì pǎ kò è nò̌ só ma èthǐ na ma khalè a pá tě ná ma. A cò́ dố me̤ kò pá, a me̤ phú na kò è khukhyǎ pwǒ̤ pèsǐ. Tè̤ kè̤ rǐ cò́ bě tǒ kò Cò́marya dố a thè́ phrè na ma a lo dǔ nè̌ kò è. Paná kò nè̤ khyě kayè̌ na rǎ thínyě to rò cò́ bě kò Cò́marya ma cò́ bě khòdû. A cò́ bě lè yǒ lè ki ma cò́ bě khòdû ma o hé, pè̤ mè́ htuô bè́ hé, a o é lo hé hí khu bá na ní. A hé tû́ kayǎ phú ma to ní, hé lò̌ lò̌ lǔ myó dố ro ní, o é lo hé cò́ bě. Tě ma cò́ bě tò́ mò ma o kò dûdû ní. A cò́ bě tò́ mò ma o kò dûdû. A cò́ bě ná ma tě. Thò thǐ ma o dû, a cò́ bě bě vě ma o dû. A cò́ bě tè̤sè̌ ma o, cò́ bě pṳ ma o myó myó yá kò hé, ma ná ơ taklò́ na ma Cò́marya ma to í na ma. Lisǎsè̌ kò ma. A dulǒ mi pě hú na kò hé, htwǒ dǒ pě mè́ o bố. A ngè̤ sè̌ shí kalè̤ bố na ní, phá lè bá ngè̤ sè̌ shí na kò hé. A ngè̤ sè̌ shí na hé dố matě ná ma. Isaya kò bố na li kayè̌ na o ná to khukhyǎ bè phá ná li mè̤ bè kò hé. A hé ná matě ma ngè̤sè̌shyé bá nalè̤. Mò̤́kò́yě kǒ pha̤thé dòmodò́ htara phè̌yǎ, myěyíkǒ pyúpye pha̤thé yě amyá ti̤thye dòmodò́ ashyé, ashyéní̤ pha̤thé dìmò̤́, tá̤tawa̤ ne̤thyaphó pha̤thé dòmodò́, phè̌yǎ takhe mé̤ dòmodika, ngǎ dǐhtara phè̌yǎ phǐ ngǎ má tabá asá dò́ phè̌yǎ mèshyě, a hé ná kò è, Yosepha bá dòmá ná hé ná matě hé ná ma, Cò́marya dố a phribè́lè mò́ ná hibá ná nuôphrì tôní, Cò́marya phribè́lè mò́ ná hibá ná a bè́lè akè̌dukè̌dě ná ma tôkò è, Cò́marya bè́lè mò́ ná hima dố tiphútilò̌ le okhálekhábè̌ le dè̌tǎ̤ ná tiphútilò̌ a phribè́lè ná tiphri ná ma hé ná matě hé ná ma, vè̤ ma Cò́marya hé ná nina. Cò́marya dố Roma Cò́marya ma to hé ná kò è, Cò́marya vǎ tû́ vǎ tiphri vǎ hú ná khukhyǎ, matě cò́bǐ vǎ tû́ vǎ tiphri vǎ hé miwá ni̤phú ná kò è, ma ná piphri lu yǎ rò pithǐnye tôní. Pithǐnye tôrò piphri lu hekhuphú ná pithǐnye tôrò picò́ milè̤ yǒ lè̤ ki cò́ picò́ bè́ hé ná Cò́marya mi ná kò è, pimè́ bá dố mèki thǐ picò́ dố mèki thǐ ná pimè́ ná ma, pi è́ tôki ma pimè́ htô matě, èthǐ mè́htô shuốdè yǒ túní è. A cò́dè lè yǒ cò́dè dố lahû ma o, htwǒto a dè dố thòlé ma o, htwǒto a cò́bǐ hé ná ma a bò́cí ná o ní è, èthǐ ná bè́ twa nè̤ yá bò́cí, a thǐ ná bè́ bò́cí ná ma, èthǐ ma khalu khatè̌ ní, a khalu khathè̌, a kharû̌, a khalò̌ yá rû̌htyě rò èthǐ ná bè́ twa nè̤ yá bò́cí, èthǐ ná dèdú nè̤ yá bò́cí ná kò a me̤ phú ná kò è. Ơ ma Cò́marya èthǐ hé èthǐ ná bè́ me̤ o ní, a bè́ tè̤ Cò́marya lè yǒ bá kálí kò dú thǐ ma o dû mè́ ná kò è, a myǒ myǒ ná Cò́marya bè́ tè̤ Cò́marya tû́ ná kò ní è. A è nè̤ yá khukhyǎ ơ ná ma Cò́marya ma to hé ná ma dǐtǎ̤ sè ma, a dǒ lǒ me̤ pyo ná kò è, khukhyǎ picò́ bǐ tôklò́ ma kè̌dě lò̌ bá nè̤ è, a kè̌dě vè̤. A mi cò́ cè pě tôcô꤮ to ná è tôklò́ ná ní. A khukhyǎ dố lò̌ khí ná ma, pě o bố a kú bá ná hibè kò è, pě htò́ mǔ htò́ phě, pě htò́ phò́ phǒ kó nè̤ pě mǔ pě mǔ bú lò̌ kè, pě o dố dò̌ dố chǒ ma pě mi lò̌ htwǒ kè è, pě o dố dò̌ dố chǒ ma, ki ma pě mi tě ní ma, pě mǔ pě mǔ bú. Ơ ná klò́ ní pě cò́ dố mi klě ma pě cá má htô chǒ dǔ ní ma, o chǒ dǔ ní ma rè́ phrǒ wá pě ní rò pě cá lu yá tè̤ chǒ ma o hé. Htwǒto pě cá má htô dố thòbǔ lě ma, o thòbǔ dǔ lě ma pě tè́pô, a tè́pô tôcô bá ná pě rè́ pě cá lu cá tè̤ lǔ thǐ pě mi o ná hé, htwǒto pě má htô nó thǐ ma o bá ma htô nó è pě cá lu cá tè̤ lǔ pě mi ná kò è, ơ ná ma pě cò́ bǐ lò̌ chá lè yǒ ní. Pě cò́ bǐ lò̌ chá lè yǒ pě thǐnye rò ní è, vè̤ má vè̤ mi htwǒ ha kò è, pě mǔ, matě pě pǔ vè̤ mǔ phě thǐ ná ma, a mi lò̌ htwǒ kò è, khukhyǎ rò, pě o dố dò̌ dố chǒ ma pě mi lò̌ chá bè́ nè̤ vè̤, kayǎ dá thǐnye Cò́marya ma o pě tǐ bè́ vè̤, kayǎ dá cò́ bǐ Cò́marya dố o thè́ phe ma o pě tǐ phú vè̤ è, khukhyǎ rò kayǎ ná rò. A mi o tě ná ma. Pě má htô chǒ dǔ rò pě cò́ bǐ, pě má htô thòtò rò pě cò́ bǐ pě mi o ná kò è, pě ná pě tě ní ná matě. A ma Cò́marya. A rè́ mi cò́ pě ma ơ tôcô ní rò pě thǐ a kó lǔ, pě thǐ, kwǐ mi cò́ lǔ rò pě ná pě kwǐ ná kò ná ơ ná ma Cò́marya ma to kò è ní, nè̤ ná ma pě ná ma, pě cò́ bǐ bè́ matě, khǐné khǐnò̌ khuklò́ dǔ ná vè̤ kò è. Wa ná khukhyǎ kó nè̤ khě pě bwí tôrǎ rò, pě hè̌ to rò dố kǔlǎ ki pě cò́ dố htô dǔ ki lè rò, pě tě hé ná ma Cò́marya bwí tôrǎ rò pě hè̌ ní hó bě Cò́marya lá ngû rò pě zye ka cwí ka rò, pě cò́ bǐ kala tě Cò́marya dố o thè́ phe ma o lǔ tě hé, tě hé ma hè̌ to dố htô dǔ ki lè hè̌ to yó dố kǔlí kǔlǎ ki ná ma pě ná ma, pě hè̌ cò́ bǐ ma dû pǎ lè yǒ thǐ ná ma, o lǔ tě hé a mi phú ná kò è, to kǔlí kǔlǎ htô ki ma hè̌ pě cò́ bǐ ma dû pǎ lè yǒ lè ki thǐ, cò́ bǐ k'a Cò́marya dố o thè́ phe to thǐ ná ma, o k'a dû tě hé a mi phú ná kò è, khukhyǎ rò tě lò̌ plǐ, tě dố lè yǒ lè ki ná kò ná ma. Cò́marya ma to, a mi cò́ cè pě tôcô to. Nó thó ma pě ma. Nó thó ma pě cò́ bě cò́ bě htwǒ lǔ rò nó thó pě bó pě, pě bíthǐ bó khǐ kè pě ma. Pě lè yǒ ná ma, cò́ kè dố ngà rà pǔ pǎ, a mi phú ná khukhyǎ kò è, pǎ pě thǐ. Dǔ lǒ pě ka pǒ pě thǐ bó ná kò è, tě pě mè́ lè pǔ a bá rà ma ná lě. Isaiah akhǎ 42 ná kò è. Vè̤ phá kò mè́ thǐ bó lǐ pě, lǐ thè́ bó rà ma ní. Isaiah 42 bó ná, a ngè bá tě hé ná rò pě phá mè́ bó ná è. Mè́ dû sǎ thè́ lè wa ní, sǎ thè́ thǐ ná o lò̌ tôkhukhyǎ rò, phá rè ná lǐ mè vè̤ kò è, vè̤ phá lǐ kayě ná ma, vè̤ phá cè pě pě kò è, ma ná, vè̤ phá dố lǐ mè ná ma, shí lě lǔ vè̤ ngè dě ki ní, shí lě lǔ vè̤ ngè khukhyǎ rò, vè̤ phá vè̤ pě thǐ ná lǐ mè vè̤ kò è, o dố bá tě hé ná ma pě mè́ bó ní Isaiah akhǎ 42 bó ná è. Isaiah akhǎ 42 kò bó ná ní. Hé ná ma tě ná ma, a ngè shí bó ná kò è. Cò́marya tû́ vè̤ vè̤ a hé na, vè̤ hé vè̤ ni ma rò ní, hé pò pè̤ si. Ki ná è́ ni ki ma pè̤ hé na ma, pè̤ hé so pè̤ yě ná, hé ná lè yǒ lè ki, cò́ bě lè yǒ lè ki tǎ kyǎ ma, è́ ni ki ma kayǎ ma ni hǒ ma sí tôkhǒ ni, hé, sí tôkhǒ a sí hte a me̤ pò na kò, hé. Tadû́ rò vè̤ rò vè̤ sí hé kǎ ó kayǎ cè́ to ní, kayǎ karě cè́ tôkhǒ rò vè̤ hé to. Vè̤ rò vè̤ sí hé ó cò́ rè̤ cè́ na vè̤ kò, hé. Cò́ rè̤ cè́ mò̤́ tě tôprè́ vè̤ sí hé vè̤. Tû́ ma Paulu na ma bố khyě bố na khyě na. Paulu na rǎ hé li dố Galati na, hé, Galati khyě na ma hé mi ó tě. Kayǎ dố a hé shuô̌shuô̌ kayǎ thíplò tǒ, kayǎ thíplò tǒ pǎ rò, kayǎ karě a mo̤ kayǎ thíplò kayǎ a hò́ tarǎ, sá samǎ taklò́ na kayǎ dố héso ná Cò́marya lá̤ngṳ klò́ na ma, Cò́marya ma tǒ lǔ to kò, hé, pè̤ bè hé ni ó, kayǎ tǒ kayǎ thíplò na to, pè̤ bè ílo ílò̌ ni kayǎ thíplò to kò, hé, pè̤ bè, cò́ ma pè̤ hé mi ó rò pǎ sí tôkhǒ vè̤ hé pè̤ bè, pè̤ bè dème̤ ni pè̤ thíplò na to, a hé na. Ki ná pè̤ ta dème̤ vè̤ pè̤ thíplò na ma pè̤ htwa rò Cò́marya cṳ̂ ma to, pè̤ htwa Cò́marya phúlô ma to, a hé pè̤ ó na khukhyǎ kò, hé, vè̤ ma vè̤ hé li vè̤, vè̤ hé lǔ li vè̤ kò, hé. A me̤tě vè̤ bè mè̤ tě Cò́marya bè se pǎ rò, vè̤ sí hé lǔ li pè kò, pò pè̤ si kò, hé, mi tě ma a lo du nè̤ ni, hé, pò pè̤ ma na ní. Tě dố pè̤ cò́ bě lè yǒ na kò na, a lo du, a lo du nè̤ kò, hé, nò́ só ma. Pè̤ cò́ bě lè yǒ pǎ nò́ só pǎ ma. Ti bố si bố si pǎ pò tě na pè̤ thímye na, hé, pè̤ pè̤ lu yá pè̤ sǎ pò tě pè̤ thímye yá pè̤ li sǎ to rò. Vè̤ sí nǒ mè̤htô ni hǒ gǎ pò pè̤ si dố Cò́marya dố o sǎphri na, sí nǒ kwǐ mè̤ kû̌ Cò́marya dố o sǎphri na. Ma tě é mè̤ kû̌ Cò́marya dố o sǎphri na kò, hé, Cò́marya dố o sǎphri ma o na khukhyǎ rò, ma ná pè̤ mè̤htô cè na pè̤ bè se na kò, hé, Cò́marya ma mi tě ma, pè̤ thímye to, pè̤ mè̤htô cè na bè se to khukhyǎ kò, hé. Pè̤ mè̤ bố Isaiah akhǎ 42 a ngè 8 kò bố na hé dố ma tě na, hé, a rà ní. ငါသည် ထာဝရဘုရား ဖြစ်၏။ ထိုနာမသည် ငါ့နာမ ဖြစ်၏။ ငါ့ဘုန်းကို အခြားသောသူအား၎င်း၊ ငါ့အသရေကို ရုပ်တု ဆင်းတုတို့အား၎င်း ငါမပေး၊ hé na. Cò́marya hé kò dèní pò mè̤ pè̤ si bố na, vè̤ ma Cò́marya a hé na. Tě dố Cò́marya ma to na kò rò pè̤ hé ná pè̤ kayǎ dố a hé vè̤ mi na kò, hé, hé ná namá na kò ma Cò́marya mi se na kò. Vè̤ mi vè̤ se tôkǔ na ma. Ma tě vè̤ mi vè̤ se a hé na kò, hé, htǒ to dố vè̤ tè̤tè̤ ruô̌ shyosò̌ na klò́ na ma, vè̤ dố cè kayǎ dố a rǒ to hé na. Htǒ to dố ma tě vè̤ tè̤tè̤ lǐ tè̤tè̤ khyěrí vè̤ tè̤tè̤ ruô̌ shyosò̌ hé ná Cò́marya mi tôkǔ na, vè̤ dố cè ná ma tě lè yǒ lè ki to, hé mi na kò, hé. Kò na khukhyǎ rò pè̤ pè̤ lu hekhuphú na pè̤ thímye to ni. Pè̤ thímye to rò pè̤ mi phútě hé na kò, hé. Pè̤ phyá lè yǒ na pè̤ bè́ hte rò pè̤ é lǔ mi ná Cò́marya. Ó, a ma Cò́marya pè̤ hé na, hé, a ma Cò́marya rò pè̤ dè lǔ bò́ tôpho. Cò́marya pè̤ hé rò pè̤ dè bò́ tôpho, pè̤ bèzṳ̂́ bènè̌ lǔ, pè̤ lu pè̤ tè́ lǔ, pè̤ dè lǔ dǐ pè̤ yû pè̤ lǔ htǎ pè̤ mi ó na, hé, wǎ vè̤ dǎ dố shyosò̌ ni, hé, kò nè̤ khyě ma. A o tè̤hi kò, hé, la ke bố ni, a o tè̤hi, a myó myó yá kò, hé. Lu myó pò́ so bá ni, kayǎ lò̌ plǐ hé so o sǎphri hekhuphú na ma. A hé mi lò̌ lò̌ na vè̤ kò, hé. Èsì na ma, a o é nè̤ kò, hé, a taklò́ na ni, hé, èsì na ma, a cò́ bě mi na kò ma o, tû́ na ma, pè̤ phyá htǒ lè yǒ pǎ rò pè̤ hé mi tě, a ma Cò́marya pè̤ hé na kò ma Cò́marya ma cǒ pè̤ to na. Vè̤ dố cè ná kayǎ lè yǒ to Cò́marya ma hé kò dè pè̤ bố na ni, hé, pò si, hé. Isaiah akhǎ 42 a ngè 8 na hé ma tě. ငါ့အသရေကို ရုပ်တု ဆင်းတုတို့အား၎င်း ငါမပေး na Cò́marya ma a dố cè to a khukhyǎ rò pè̤ bè cò́ bě vè̤. Cò́marya dố o sǎphri na vè̤ kò, hé, pò si Cò́marya dố o sǎphri na to na ma. Pè̤ lu, a kò a htǎ lǔ to kò, hé, a mi cò́ cè pô tôcô to mi na khukhyǎ rò, pè̤ si dố hé dố ri kò, pò pè̤ si mi pô na kò, hé. Tû́ na pè̤ mè̤ ta pǔ mè̤ bố a tamǎ na lé. A bố tě phútě hé na ma, kayǎ dố a mi lè yǒ lè ki na mi phútě na, hé. Lisǎsè̌ kò ma duló lò̌ vè̤ chá pè ni, hé, pò pè̤ si dố lisǎsè̌ lố bě bě, lisǎsè̌ se bě bě. Cò́marya hé dố lisǎsè̌ ta ba ma. Hé na ma tě, cò́ bě Cò́marya dố o sǎphri na, hé na, a hé bě na kò, hé. A tě dố Cò́marya dố a ma to na klò́ ma, a kò a htǎ mi, cò́ bu cò́ bě mi, yǒ sè̌ kò ma. A hé pè̤ mi mô na ni, a khukhyǎ pè̤ mè̤ wá bố tamǎ na bố tě hé na ma. Pè̤ mè̤ wá ma tě Jeremia kò bố na, hé. Jeremia anagǎ tǐ cǎ kò, hé. ယေရမိအနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး bá tě na ma အခန်းကြီး 10 အငယ် 3 lo dố 5 kò bố na pè̤ phá mè̤ bố na lé. Pò la ki ni. အခန်းကြီး 5 bố na, hé. ယေရမိအနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 5, အငယ် 3 lo dố 10 kò bố na ni, pè̤ phá bố na pè̤ mè̤ htô bố na kò, hé. Pò lo ni, ယေရမိအနာဂတ္တိကျမ်း vè̤ hé na phá shuô̌ pò lo ni. အခန်းကြီး 10. အခန်းကြီး 10 hé, dě to sè̌ na အခန်းကြီး 5 na tě ma dě. အခန်းကြီး 10 bố na ni. အခန်းကြီး 10 အငယ် 3 lo dố 5 kò bố na hé na ma tě hé rò pè̤ phá mè̤ bố na lé. Yě pè̤ lisǎsè̌ wa phá, pè̤ mè̤ cǒ na bố pè̤ phá ni mè̤ kò, hé. Pè̤ phá nò̌ vǎ na lé. A hé ná matě hé ná ma pè̤ mè̤ ma ယေရမိ အခန်းကြီး 10 အငယ် 3 lo dố 5 nà hé ná matě ná pè̤ phá vǎ အငယ် 3 vǎ na lé. လူအမျိုးမျိုး ကျင့်သော အကျင့်ဓလေ့တို့သည် အချည်းနှီးဖြစ်ကြ၏။ အဘယ်သို့နည်းဟူမူကား၊ သူတို့သည် တော၌ သစ်ပင်ကို ခုတ်လှဲ၍ ပုဆိန်နှင့် လုပ်တတ်သော လက်သမား၏ လက်ရာဖြစ်သော, hé ná kò è. Pè̤ phá kalè̤ kobá pǎ hè̌ cò́ pǎ nà, hé ná matě ná ma, kayǎ dố a o ná liklǒlikhè̌, kayǎ dố phèluka̤yě ní, ki ma pè phèluka̤yě ná pè o ná pè mǐ pè cô hé, pè o ná pè htǒsa hé, ki pè mǐ tě pè, pè htwǎ èthǐ kulá ma èthǐ ma liklǒ cò́ to myǒ kò sá klò́ kò è, ná pè phèluka̤yě ma pè mǐ kadu tacô kò sá, tôyó thǐ bè lǔmyó dố ro kò sá, India thǐ bè, Nepali thǐ bè ná klò́ nà kò è, èthǐ dố ma a cò́ khó kadu tacô kò è, cò́ bè pè liklǒ mǐ kadu ná pè pò phè ma pè liklǒ mǐ kadu, pè klwǐ pè lè̌ ma mǐ ná hé ná hé shé ma, a mǐ kadu ó shé liklǒ ma kò tacô myǒ a myǒ ná hé, pè kayǎ ná ma pè mǐ kò pè kayǎ liklǒ ma kò tacô myǒ a myǒ ná, a khukhyǎ, tôklò́ ma, a kè̌ dè lò̌lò̌ vè̤́ hé ná kò è, pè o ná pè liklǒlikhè̌ pè mǐ ná, liklǒlikhè̌ ná klò́ ná a kè̌ dè lò̌lò̌ vè̤́ hé pè ná è, lisǎsè̌ kò ná ma, a tí a cá a dǒ lǒ pè kò lisǎsè̌ kò bố a ní. Phú a khukhyǎ Cò́marya lǎngó̤ nuôma, a hé lǎ hé lǐ, Cò́marya lǎngó̤ nuôma, tè̤má̤tè̤cò́ a khukhyǎ rò, pè ná hé ma a bè sǐ pè sǐplò ní è, pò pè sǐ è, a bè pè sǐplò kò è, kì ná pè ná bè pè sǐplò rò pè me̤tǒ Cò́marya le hé ná a khukhyǎ rò, a bè ná bè sǐ pè sǐplò me̤ pò ná kò è, me̤tě rò pè mè́ lè bá bố ná, အဘယ်သို့နည်းဟူမူကား၊ သူတို့သည် တော၌ သစ်ပင်ကို ခုတ်လှဲ၍ ပုဆိန်နှင့် လုပ်တတ်သော လက်သမား၏ လက်ရာဖြစ်သော ná kò è. Èthǐ nuôma a cò́ pǎ tě ná ma è́ tôki ma èthǐ nuôma cò́ dố miklě ná kò è. Cò́ dố miklě rò a cò́ mè́ htò̌ pǎ tě ná ma, a cò́ mè́ htò̌ thòdu thǐ pǎ rò a pǎ lè ke ní. A pǎ lè ke pǎ èthǐ nuôma a ngá mò pě hé ná ma a cò́ mè́ pṳ̌ dố kayǎ dố a me̤cè̤ thò̌ ná klò́ ná ní. A me̤cè̤ thò̌, a me̤cè̤ lè̤̌yǒ ná klò́ ná kò è, èthǐ nuô a ngá kayǎ ná klò́ ná hé ná. Htwǒ pǎ အငယ် 4 kalè̌ bố ná ní, အငယ် 4 bố ná è, a hé ná tě. ရွှေငွေနှင့် လှပစွာ ခြယ်လှယ်ပြီးလျှင်၊ မလှုပ်ရှားစေခြင်းငှာ သံချွန်ကို တူနှင့် ရိုက်ထည့်ကြ၏ ná. Pò lakhě ma èthǐ phyá ma tě, a bá èthǐ ná phyá thò̌ ní, a phyá klǒ ma me̤htè̌ vè̤́ thò̌ vǎ hé, a bè lè̤̌yǒ ní, a me̤htè̌ thò̌ rò me̤ tě, a me̤ klǎ tarò nǒ shu ná phyá htè̌, a phyá tě lǐ rò èthǐ ná plo twǎ lǔ ná hé ná, a plo twǎ lǔ htò̌ pǎ rò a me̤ tě ná ma, phú karyě lakhu to, phú karyě pyá karyě lǔ to ná ma èthǐ ná ma me̤ i ma lǒ ní hé, a me̤ maryě ryè ta vǎ, a me̤ maryě ryè lǔ ná hé ná kò è, a me̤ maryě ryè lǔ htò̌ to. အငယ် 5 ná hé ná matě ná ma, သူတို့သည် စွန်ပလွံပင်ကဲ့သို့ ခိုင်မာ၍ စကားမပြောတတ် hé ná, hé ná lè̤̌yǒ otàra ko ná ma ní, lè̤̌yǒ otàra ko ná ma a maryě ná hé စွန်ပလွံ ma, hé ná kayě tě ma hé me̤ tě hé, èthǐ ná to hé, စွန်ပလွံပင် ná ma a thò̌ thò̌ ma tacô ná ma kò è, ǔ ná kò ná a ma tě, a tanè ma tanè klǎ mǐ kò ná ma ná, a bè cè̤ to hé ná, a bè cè̤ to hé ní, မိမိအလိုအလျောက် မသွားနိုင်သောကြောင့် ထမ်း၍ သွားရ၏။ ထိုအရာတို့ကို မကြောက်ကြနှင့်။ အန္တရာယ်ကို မပြုနိုင်၊ ကျေးဇူးကိုလည်း မပြုနိုင်, hé pè ná kò è, hé ná èthǐ ná ma phyá hé ná စွန်ပလွံ mǒ ná kò ná, me̤ maryě ryè lǔ ná, a maryě sè ná စွန်ပလွံ mǒ ná ma ná, èthǐ ná a bè cè̤ to hé ná, a cò́ ka cò́ cè̤ dǎ ní to hé ná kò è, မိမိအလိုအလျောက် မသွားနိုင်သောကြောင့် ထမ်း၍ သွားရ၏ yě ná, a me̤cè̤ dǎ ní to, cò́ ka cò́ cè̤ to rò phè dố a bè lè̤̌yǒ ná phè rò a phyá lè̤̌yǒ rò a shyo taphǎ vè̤́ lǔ bố ná kò è, a phyá lè̤̌yǒ rò a shyo taphǎ yǎ lǔ, htò̌ to a htě dố tadè phú ma phyá rò a cò́ dè yǎ lǔ ná kò è, ǔ ná khukhyǎ è́ tôki ma shí shí a lǐ me̤ hé ná, a dá cè̤ pè a dè ryě tacô to, a me̤ shè me̤ cè̤ pè to, a dá bǔ taryǎ cè̤ pè tacô to hé pè bố ná kò è, ယေရမိအနာဂတ္တိကျမ်း kò bố ná, hé shó lǐ, shó lǐ pè bố ná kò è, Cò́marya lǎngó̤ ma hé shó lǐ pè bố ná ní, a khukhyǎ hé pò pè sǐ, è́ tôki ma pè rò tarò shó pè Cò́marya a myǒ myǒ kò è, Cò́marya ဗုဒ္ဓ ma o, ဟိန္ဒူ ma o, o myǒ myǒ ní hé, pè o Cò́marya hí khu bố ná, tě ná ma Cò́marya lè̤̌yǒ rò dèdu dè sè ní, lè̤̌yǒ ná èthǐ hé ná tě, a ná ma Cò́marya hé ná a lè̤̌yǒ ná ko ní, Cò́marya a lè̤̌yǒ ná ko ma kayǎ bè htè̌ ná hé, o to tě hé tě, lè̤̌yǒ ná ko ma Cò́marya bè lè ma thò̌ ma thò̌ bó hí khu sè ma Cò́marya bè lò̌lò̌ vè̤́ hé, èthǐ ná phyá Cò́marya bè lè htò̌ ná klǎ pǎ rò, a me̤ hǔ tě hé rò a bè twǒ ní, a bè twǒ rò me̤cè̤ to rò ngá kayǎ dố phè me̤cè̤ ná kò ná hé, rò a bè twǒ Cò́marya vè̤́ hé dố a ma Cò́marya hé ná, Cò́marya hé rò me̤cè̤ lǔ to ní hé, pè cè̤ to, dè dè pǎ tě ma o ná ma hé ma to hé, dè dè dố kashá ma o dố kashá, dè dè thò̌ ma dè cyó khu ma o vè̤́, cyó khu ná ma a cè̤ to ná hé, a ná ma Cò́marya ma to khukhyǎ rò pè kayǎ ná ma pè thínyě̤ lè kò ní hé, Cò́marya ma to ná pè kayǎ ná pè thínyě̤ to pè, a ná má̤ cò́bè̌ nè̤ kona me̤phú aní hé, kó nè̤ kéma. Ò é lè ní hé, pè̤ o sǎphri hí khubố aní, Cò́marya ma to rò pè̤ dèdunè̤ Cò́marya ma to hé nè̤ kona, hé ná lè yǒ nè̤ kona pè̤ sò̌ dèdu pǎ ná. Dố Cò́marya hé ná rǎ o sǎphri to rò pè̤ dèdunè̤ sí to, pè̤ taphǎ kalo, pè̤ thínyě̤dá alǎ̤ngó̤ to, pè̤ thínyě̤hó to amě, ǔ me̤phú aní hé, pǎ pè̤, má pè̤ Cò́marya hó, pè̤ khyěyá pè̤ lè yǒ nè̤ kona kò hé. Hé ná Cò́marya ná ma, a mé̤ cò̤ cè̤ dû pè̤ ná, a mé̤ cò̤ cè̤ pè̤, cò́ rò ná pwǒ̤ thǎ mi û̌ dǎ hí ná ma, hé Cò́marya tôkǔ ná ma mi cò̤ mi û̌, tamò̤ mi û̌ hí ma Cò́marya tôkǔ ma, kè̤ mi û̌ to Cò́marya ô̌ tôkǔ rò ma kayǎ ma phyá ni a Cò́marya tó ba klè bá ni. A klè bá rò, a mi cò̤ bá, a mi cò̤ taphǎ kayǎ Cò́marya bá ni. Hé ná Cò́marya dǎ hé ná rǎ, pè̤ mi cò̤ ná kè̤ mi û̌ to hí to ma, hé ná Cò́marya ní nè̤ ma, a mi cò̤ tè̤ kò hé, a mi cò̤ tè̤ kè̤ mi û̌ to ma, mi pǐ cè̤ tè̤ mi kò hé, mi pǐ cè̤ mi rò mi cè̤ tè̤ cò́ to khukhyǎ rò, a dèdunè̤ sí nè̤ yá ma lè yǒ nè̤ kona kò hé. Ǔ ná khukhyǎ Cò́marya ma sí hte nè̤ ní hé, pwǒ̤ thǐ pè̤ cò́bè̌ lè yǒ nè̤ kò ma, Cò́marya ma sí tôkhǒ nè̤ nè̤ yá hé ná khukhyǎ rò, lisǎsè̌ kò ma, a dulǒ títí cácyá̤ yá pè̤ kò hé pwǒ̤ thǐ. A khukhyǎ dố lakhí ma vè̤́ nè̤ thǐ běbě, pè̤ me̤ lò̌ htwǒ nè̤ klò̌ ní hé, pè̤ me̤ lò̌ htwǒ. Hé ná cò́bè̌ lè yǒ dǎ kì thǐ pè̤ dèdunè̤ sí lò̌ htwǒ dố, ná tè̤kyǎ kò hé, pè̤ ǔ dò̌ dó so rò ní. Pè̤ dò̌ dó so pè̤ htò̌ mo htò̌ phe thè̌ rò ma pè̤ nyá ma htò̌ tě ma, pè̤ dè ná Cò́marya khǎlè hé. Pè̤ ma htò̌ tôcô ma, ó, ò ná ma cò́ a rò pwǒ̤ Cò́marya, ó, cá ma, pè̤ ô̌ tôkǔ ma shwǎshwá mi, pè̤ hé rò, pè̤ híshyě a lè ní. Ô̌ tôkǔ ma shwǎshwá mi, ná pè̤ híshyě a lè. Dố Cò́marya ná ma shwǎshwá lố, ma Cò́marya rò pè̤ híshyě pè̤ Cò́marya lè to. A me̤phú ná hé. A thè́ ná pè̤ kó nè̤ khyě ná běbě ní. Kó nè̤ khyě thè́ ná pè̤ jǐ ká, pè̤ jǐ á, pè̤ ní pè̤ ká tè̤me̤ shyěplyá, pè̤ hé ná pè̤ nè̤ nè̤ klò̌, pè̤ htò̌ Cò́marya phú, pè̤ htò̌ Krístu phú hé ná nè̤ nè̤ klò̌ ná híshyě Cò́marya lè. A híshyě to hé. Pè̤ híshyě Cò́marya lè to ní, pè̤ híshyě taphǎ dố Cò́marya ma to nè̤ klò̌ ná ní hé, pè̤ híshyě Cò́marya lè to. Thǐ hé ná ma thínyě̤dǎ kayǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ rò, a ní dǎ bû to, a híshyě pè̤ lè pě, a híshyě a mo̤ phe lè, a híshyě a pwǒ̤ cè̤ lè, a híshyě a khǒswá pwǒ̤ pě lè rò ní dǎ bû Cò́marya lǎ̤ngó̤ to. A me̤phú ná kò hé, ní dǎ bû to bá nó, shó ba, to ma mi a thè́ ma cò́ dố ngà rà kò a me̤ ná kò hé, pwǒ̤ thǐ to khukhyǎ, tǒkò tǒrya̤ pè̤ nyě̤ rò kò hé, khukhyǎ tě dố pè̤ cò́bè̌ lè yǒ dǎ kì ná kò ná. Pè̤ kíré̤, dè taphǎ rò pè̤ kíré̤ cò́bè̌ kò dố Cò́marya dố a thè́ phe ná rò. Thǐ dǎ hé dố rì kò pwǒ̤ phí thǐ bó ná kò hé. Jeremia akhǎ yě 10 angè̤ 1 dố 5 bó ná, a dulǒ pè̤ bó ná kò hé. Ô̌ tôklò́ ma Cò́marya ma to kayǎ ná bě hte bá lǔ bá rò, a me̤ tǒ lǔ ná hé ná khukhyǎ kó nè̤ khyě kayǎ cò́bè̌ lè yǒ ma é lǔ. Nè̤ cò́ mi a phú rò shè kó ná ó. Nè̤ cò́ mi rò shè kó thè́ ma híshyě Cò́marya lè yǒ thímò í nè̤ nè̤ kò hé. Nè̤ cò́ hé mèthè, ô̌ ná ma Cò́marya ma to ní, nè̤ cò́ hé ma to, a hé cò́ ma nè̤ yá ka pwǒ̤ cè̤ nè̤ thǐ mi nè̤ kò hé. A hé pwǒ̤ cè̤ nè̤ yá, ma ná Cò́marya dố, Cò́marya ní nè̤ rò nè̤ hé ma Cò́marya ní nè̤ hé ma a jǐ to a me̤ kò ná, a ní dǎ bá to. A thǐ ná tè̤ ní kò ná Cò́marya ma ô̌ ná, a hé me̤ kò ná kò hé. Hé ná ma htò̌ lè yǒ rò tè̤ dè dǔ kò ná Cò́marya ní hé. A thè́ ná pè̤ dố rà kì ná pè̤ rò pè̤ me̤phú ná kò hé pè̤ dè dǔ dè thí lè yǒ ná yá a me̤phú ná. Kó nè̤ khyě kayǎ hé ná Krístu phú hé ná nè̤ ná kò ná, a cò́bè̌ kayǎ Cò́marya dố a thè́ phe hé ná nè̤ ná kò ná, a cò́bè̌ khǒ dě bá lè yǒ ma o hé ní hé pwǒ̤ phí thǐ. A thíplo a kó ǔ rè̤ hé ná ma tě ná ma, Cò́marya hé kò ná, pè̤ cò́bè̌ kayǎ Cò́marya hé ná, ma rò, pè̤ mè̤ dố a tě kò htò̌ nè̤ ná kò. A tě kò htò̌ nè̤ ma kò htò̌ nè̤ mi ǔ tě hé ná rò. Ǔ thǎ pě bá dố lè yǒ dǎ kyǎ vé hé. A ǔ thǎ pě bá dố ma tě. A dè dǔ lố dố Cò́marya ma to dǎ kyǎ ná pè̤, a me̤phú ná khukhyǎ rò, pè̤ mèthè kò hé. Khukhyǎ vè̤ hé è vè̤ phyá è ná lisǎsè̌ ní a tè̤ hé ma. Dố pwǒ̤ htwǒ pè̤ bá thínyě to kò hé, khukhyǎ rò vè̤ cò́ cò́ ná lisǎsè̌ bá tě hé. Phá pè̤ mè̤ kò lè ǔ mè̤ bá a dǎ ma ná lě pwǒ̤ phí thǐ hé. Ô̌ tǒ wě tě tôpho tě hé ná ma. Pè̤ mè̤ pwǒ̤ mè̤ Yeshaya, akhǎ yě 46, angè̤ 6 dố 9 bố ná kò hé. Pè̤ mè̤ pè̤ hû pwǒ̤ thǐ bá ná ma ní shyě, pwǒ̤ phí thǐ jǐ to kò hé. Lisǎsè̌ kò ma o to, tě hé ma hé cè̤ ní, tě ma lisǎsè̌ kò Cò́marya lǎ̤ngó̤ ní, Cò́marya rǎ ní lisǎsè̌ ná ní hé thǐ ma, a ní dǎ to ma ní hé ní, lisǎsè̌ ná ma kayǎ rǎ lé, thǐ ná thǐ tǒ khrǒ thǐ ní dǎ, thǐ ká cwǐ lǒ ǔ phí cè̤ lǐ, cè̤ lè tě a rǎ thǐ lisǎsè̌ rò, thǐ ní dǎ, ti klwí ta lè̌ a hé pè thè́ ná ma o tè̤ hye kò hé kò nè̤ pě phe lu kò yá kò nè̤ ná ní. Pě mè̤ wè́ bố ná hé. Pě mè̤ wè́ Yeshaya kò bố ná hé. Yeshaya kò bố ná ní. A hé ná ma tě ná ma Yeshaya 46, 6 to dố 9 bố ná hé. Ora né, Yeshaya 46 kò è. Ǔ aphyěshyě ma thè́gně lò̌ dố lisǎsè̌ mǎbò́ tahe ma o dố tahe kò è. Vǎ ná vǎ hé kò pè dố ǔ thè́gně lò̌ to ná kò ní ǔ tane̤ ná a hé lehǒ naklò́ nakò è. Yeshaya 46, ngè̤ 6 dố 9 bò́ nakò è. A hé ná matě nyòvǐ̤phá mèbò́ nalé. A hé ná matě phè̌ abò́ na. A ngè̤ 5 bố nalé, phá bố nalé. A hé ná matě, vǎ phá bá ngè̤ 5 bố phá kalè bố nalé. A hé ná matě ná ma. Tè̤dò́ di ngǎkwo abèdu ní po̤pyá cámi ní, abèdu ní tu a tuthè cámi ní, tu a abèdu ní khánè́ cámi ní nè. Pè kayǎ ná pè mè́htuô̌ Cò́marya to ní è. Pè phè̌lu hékhu phú nè̤ rò pè mè́htuô̌ Cò́marya to kwǐ rò Cò́marya ma sudè̌ me̤ pè tě bố ná lu sudè̌ pè bố nalé. Tè̤dò́ di ngǎkwo abèdu ní po̤pyá cámi ní ná Cò́marya ma me̤ tě rò thǐ dulwǒ cè vè̤. Cò́marya me̤ tě ma thǐ dulwǒ thè́gně vè̤ vè̤ Cò́marya sudè̌ pè bố nalé. Abèdu ní tuthè cámi ní a thè́ ná ma pě nakò è. Cò́marya ma a vè̤ ná ma thè́ ná ma pě vè̤ me̤ tě, vè̤ phè̌ me̤ tě, Cò́marya ma sudè̌ pè me̤ nakò è. Tu a abèdu ní khánè́ cámi ní a lě thè́ ná Cò́marya ná rò pè karě a nò̌htwǎ lǔ ná ma pè nò̌htwǎ me̤ lǔ tě, Cò́marya ma rè́ me̤ ná vǎ, Cò́marya ma rè́ phè̌ me̤ ná rò pè nò̌htwǎ cè lò̌ è, pè nò̌htwǎ cè lǔ to ní è pò thǐ. Cò́marya ma me̤ tě ná rò pè mè́htuô̌ to kò è. Tû́ma hé ná matě ná ma, ရွှေကို အိတ်ထဲက များစွာ ထုတ်လျက်၊ ငွေကိုလည်း ချိန်ခွင်နှင့် ချိန်လျက်၊ ပန်းထိမ်သမားကို ငှား ဘုရားကို လုပ်စေပြီးမှ ပြပ်ဝပ်ကိုးကွယ်ကြသည်တကား၊ hé ná è, ပြပ်ဝပ်ကိုးကွယ်ကြသည်တကား၊ hé pè ná. Kayǎ ná mè́htuô̌ tè̤ Cò́marya to ní. Cò́marya ná me̤ tě rò pè thè́gně to rò kayǎ ná ma Cò́marya ma rè́ me̤ phè̌ ná vè̤ vǎ. Pè tane̤ rò pè bè́hte ná kayǎ ná ma ngǎ ma pě. A ngǎ kayǎ dố a me̤ tè̤ Cò́marya lè̌yǒ naklò́ ní. A pwǒ̤꤮ a bè́hte tè̤ Cò́marya lè̌yǒ thǐ a phyáthò̌ rò a pǎ tè̤ ná Cò́marya lè̌yǒ naklò́ kayǎ ná ngǎ cò́ a pè ngǎ kayǎ naklò́ rò a me̤ tě a phyárû̌ a phyáhtyě rò a cè̤bè ná è, a cè̤bè rò a me̤ rò htò̌htû̌ rû̌ ma o. A me̤ htò̌htû̌ htyě vǎ rò thǐ ná me̤ tě ná ma a bè́hte ná Cò́marya lè̌yǒ rò èthǐ ná cò́bè̌ yá ná è ná, èthǐ ná thǐ cò́bè̌ yá me̤ phú ná è ná. Htò̌ rò a nyěkhu ná hé ná matě ma, ထိုဘုရားကို ပခုံးပေါ်မှာ ထမ်း၍ ဆောင်သွားသဖြင့် သူ့နေရာ၌ ထားကြ၏။ သူသည်လည်း မတ်တတ်ရပ်နေတတ်၏။ သူ၏နေရာမှ သူမရွေ့နိုင်။ သူ့ကို အော်ဟစ်သော်လည်း သူမထူး၊ သူသည် မထူး၊ ဒုက္ခဆင်းရဲထဲက မကယ်နှုတ်နိုင်၊ hé pè ná ní. Pố ná Cò́marya ná klò́ ná Cò́marya ma to, mè́ lè̌yǒ ná klò́ ná. Ti bè́hte ná klò́ ná kayǎ ná me̤ phútě rò kayǎ ná phyá rò yè́htya dá plǎkhu ná è. A yè́htya dá plǎkhu rò thǐ ná cò́ yá ná tahi ná pè mè́htuô̌ ní è, pè bó kò ná kèbè bó tě rèphǒ tě bè kò è. Kayǎ ná me̤ Cò́marya lè̌yǒ dǔ ná ma Cò́marya rèphǒ ǎ tôkwǎ, kayǎ tane̤ rò kayǎ ná me̤ phútě. A bè́hte rò thǐ ná yè́ cò́ yá ná è ná. A yè́ cò́ yá htwǒ prá a thǐ dè, သူသည်လည်း မတ်တတ်နေတတ်၏၊ èthǐ ná a yá dè kò htwǒ lǔ ní. A yá dè kò htwǒ lǔ ma ná è ná ma a thǐ cò́ dố tôphǒ rò è ná ma a shwécè khǎlè to kò è. A shwécè to matě má Cò́marya ma to ná è, má lè̌yǒ bè́, kayǎ ná bè́hte bá lǔ bè́ a khukhyǎ lố má lè̌yǒ bè́ a khukhyǎ rò a cò́ taphǎ cè to, dè ó phǒ tě ma o bá ná bè́ kò è. Lòkí, lòkí a ló ma a o bá ná ná. Ítě hè̌ nó vǎ tě ma o bá ná ná, a me̤ phú ná kayǎ ná ma Cò́marya ma to, kayǎ ná me̤ tě, kayǎ ná yè́ cò́ lǔ yá a dè lǔ ná. A dè htwǒ lǔ to è ná ma a o khǎlè bá tě ma a o hó ná bè́ ná. Bá ná khyě ná pè mè́ tě ma သူ့ကို အော်ဟစ်သော်လည်း သူသည် မထူး è ná. Bá ná pè hè̌ é htwǒ lǔ kálè̌ kò chá ná. Ó Cò́marya, pè hè̌ lǔ, pè hè̌ htwǒ é kwè́ yá lǔ ná ma a tě to ní. A tě to è. Htwǒ to bá pè mè́htuô̌ tè̤pyá̤tè̤shyě nè̤ ná ma. A me̤ cò́cè̤ pè to, a hé me̤ phú ná kò è. Tè̤ dá me̤ cò́cè̤ pè to, tè̤pyá̤tè̤shyě to, tè̤ dố Cò́marya ma to rò pè phè̌lu hikhǔ phú ná bè me̤ ó tě. Pè dè du dè thé nè̤ nè̤ lǔ ní. Pè dè du dè thé nè̤ nè̤ yá lǔ, pè a kó lǔ. Pè é lǔ, pè dè du dè thé lǔ, pè buô̌ bǒ ó lǔ, pè lu pè tè́ lú, pè me̤ phú ná kò è, pè phè̌lu kayǎ ná ní. Cò́marya ma to ná kò rò pè dè du dè thé lố dố Cò́marya dố a o thè́plǐ ná me̤ phú ná kò è. Tû́ ná ma a Cò́marya a taklò́ ná ma Cò́marya ma to, a hé ná me̤ phú ná è pò thǐ. A khukhyǎ tè̤ dố pè dố chò ná ma pè ma pè me̤ ná htwǒ, hé to kò lá kè ná ma Cò́marya dố htò̌ du kè lè ma pè tá cò́bě khò dè bè́ lè̌yǒ lè kì thǐ ma. A o a me̤ phú ná khukhyǎ è, tè̤ hé ná ma htwǒ hé ná matě, pè ma Krístuphú a hé ná nè̤ tadû́ ma, a cò́bě bè́ lè̌yǒ thǐ ma o phè̌ kò è, thǐ ná hé ná nè̤ ná matě, Cò́marya hé htwǒ rò, cò́bě bè́ lè̌yǒ ná ma. A é lǔ kò è, thǐ ná é ná kì ma, Cò́marya rè́ me̤ phú a ná ma hé ná a cò́bě ká Cò́marya dố a thè́plǐ rò, a tǒ nidǎ kǎ Cò́marya langṳ ná hè̌ pò thǐ. Nè̤ hé ná Cò́marya langṳ ma nidǎ, a nidǎ to ní. O, pè ma pè lè klǒ cò́bě dố a tôphuố ná, pè vè̤ vè̤ lè klǒ cò́bě dố hidǔ ná, ma lè cò́bě dố bò́dá ná, pè è́ ki ma pè hé mèní, Jesǔ èthǐ ná Cò́marya langṳ ná. A lè klǒ cò́bě èthǐ ná cò́bě ká Cò́marya hé vǎ rǎ, cò́bě Cò́marya dố a thè́plǐ dố rǎ. Nè̤ hé èthǐ ná ma pè cò́bě dố ná, a hé me̤phúnuô pè Krístuphú nè̤ ní. Cò́marya hé pè cò́bě htwǒ Cò́marya pǎ rò Cò́marya khǎlè rò pè yá dè dố lè̌yǒ nuôma to è́, a sè́ ná vè̤́ hè̌ pò thǐ. Phú ná khukhyǎ pè sudè̌mè́ ná pè mo̤ pè phě nè̤ kò. Pè mo̤ pè phě o pè hé rò, pè mo̤ o pè phě o hé vǎ rò, pè é mo̤ é phě rò, pè mo̤ pè phě o rò, pè phyá lè̌yǒ rò, pè yá ká hè̌ dố dò́ lè̌ vǎ, a ma vè̤́ mo̤, a ma vè̤́ phě, pè yá hé khò dû, pè mo̤ pè phě ma ó khò dû rò, pè yá é mo̤ é phě khò dố lè̌yǒ ma, pè mo̤ pè phě ma mo̤ pè, pè htwǒ mo̤ htwǒ phě nuôma, a mo̤ pè thíplò dû kò hè̌. Pè htwǒ mo̤ htwǒ phě, pè phú htwǒ, pè sû̌ dè htwǒ rò pè phú rò, nò́ sú ná pè phú a hé me̤ bố tě. A cá é mo̤ é phě pě pè to pǎ rò, a cá é mo̤ é phě rè̤ pǎ dố kayǎ dố aklò̌, htwǒ to a cá mè́ htwǒ lè̌yǒ dú tôkwo pǎ rò, è nuôma vè̤́ phě, è nuôma vè̤́ mo̤ cá hé ma mo̤ è́, a mo̤ rò hè̌, a mo̤ dố pè mo̤ pè phě to ní. A sè́ ná vè̤́ Cò́marya ná bè́lè pè khukhyǎ rò, pè tǒ cò́bě dố Cò́marya dố a thè́plǐ ná kò. Cò́marya ná bè́lè tè̤lè pè khukhyǎ rò pè tǒ a kó dố Cò́marya dố a thè́plǐ ná, pè tǒ cò́bě dố Cò́marya dố a thè́plǐ ná, pè tǒ a kó a htá dố Cò́marya dố a thè́plǐ ná, pè tǒ nidǎ Cò́marya dố a thè́plǐ ná tè̤thè tě rò pè ná pè nidǎ to rò, pè cá nidǎ chû́ dố rò ní. Pè yá nidǎ pè cò́ cò́bě dố lè̌yǒ, a ma Cò́marya pè hé rò pè cò́bě dố Cò́marya dố lè̌yǒ, dố Cò́marya dố a thè́plǐ rò pè, pè dè du dè thí pě lǒ to. A me̤phúnuô kò hè̌ kò nè̤ Krístuphú ní. A me̤phúnuô kò hè̌ nè̤ hé a thí ná thí cò́bě lè̌yǒ ní hé ma. Ò nè̤ yá yá a me̤phúnuô kò hè̌. Pè cò́bě ná lè̌yǒ to, ná lè̌yǒ dố bě lè̌yǒ nuôma tè̤ma thí ná cò́bě lè̌yǒ kò nè̤ khyě ma myě myě ní. Krístuphú ná kò nè̤ khyě nè̤ hé. Kò nè̤ khyě ma thí hé ná ma tě Hollywood kò hè̌, Hollywood ma thí ná ma. Dố hichá thǐ ma dè ma tě Krístuphú hé yá nè̤ yá ní. A htwǒ Krístuphú hé ná. Dố hichá ma tě a dè lǒ khǒ lè̌yǒ thǐ, a dè lǒ nè́ lè̌yǒ thǐ. Ò mè̤ cè tè̤ nè̤ hichá rò ní, mè̤ htwǒ hichá. Ò mú lè̌ tôprè̤ kò mè̤ wǒ la mè̤ kò hè̌. A hichá ná. A dè lǒ khǒ pǎ rò. A o lǒ dô̌htya pǎ a lo ná lǒ nè́ lè̌yǒ ní a dè mè̤ ná ma ó a thí sò̌ è́ me̤ ca̤ dû ná vè̤ tè̤ nè̤ nò̌ kò vè̤ hé me̤, vè̤ hé tè̤ yá kò hè̌ me̤ tè̤ ma nè̤ yǒ a sò̌ me̤ tè̤. Khǐné khǐnò̌ lè̌yǒ pǎ, a cò́bě yá me̤ pǎ ná htwǒ to. Sá Christmas nò̌ pǎ hé ma sá talá báyá pǎ kò. Sá talá báyá pǎ hé ma lò̌ a dè tè̤ pě lě tè̤ tè̤ cò̌ a me̤ pǎ ná. A dè tè̤ decoration pǎ tè̤ ná Christmas kyǎ ná. A dè tè̤ tè̤ lè̌yǒ dố a rǒ thí. A dè tè̤ mè̤ pǎ tè̤ pṳ kló lè̌yǒ thí a me̤ khyětè̤ ó ná. Htwǒ to sá pǎ tè̤, ná lò̌ thè́ pǎ, a nǒ thè́ Hollywood pǎ ma, a dè thè́ lǒ nè́ lè̌yǒ, ná a me̤phú ná kò hè̌. Ó ná khukhyǎ hè̌ pò thǐ kayǎ pè htwǒ Krístuphú kò nè̤ khyě rò pè ná pè, pè bè co ná phrè ní hè̌, pè cò́bě khò̌ dû cò́ pǎ rè́ rè́. Pè cò́bě khò̌ dû khǐné khǐnò̌ nò̌ a me̤ kò nè̤ Krístuphú ná o é lǒ kò hè̌ pò pè thǐ. A cò́bě ka cò́ rè́, mǎ ná a cò́bě vè̤́ khǐné khǐnò̌ vè̤́ ní. A cò́bě cò́ rè́ dố thè́ phrè ma rò ní, kò nè̤ Krístuphú rè́ ní. Krístuphú a hé ná nè̤ ná kò ná. A cò́bě dố cò́ rè́ dố thè́ phrè tômò é lǒ vè́. A cò́bě vè́ lè̌yǒ mò é lǒ kò hè̌. A kǔ u nè̤ hé dố ma tě, cò́ rè́, cò́ rè́ hé ná. Mǎ ná a thíplò kò ná rá. A cò́ rè́ o to ní hè̌. A hé ná ma tě, a thí ma hé ná kǔ u, mǎ ná a thí a cé ná ma, hé ná a thí, hé ná a cé ta kyǎ, a thí kè tě kò htò nè́ ta kyǎ ma, a thí ná ma, a pè kè cò́ rè́ hé pè mǎ ná. Yǒ sè̌ mò bá tě kò tě hé ná ma. A vè̤́ mèthè bố ní. A bố tě ma bó ná Tito kò bố ná hè̌. Tito အခန်းကြီး 1 kò bố ní. Tito အခန်းကြီး 1 အငယ် 16 kò bố ná hé dố ma tě ná ma. Pè mè́ má lǐ ná sè̌ bố ná ma kò hè̌. Kayǎ dố a hé ná cò́bě ka cò́ rè́ hé bá rá. A cò́bě cò́ rè́ ma to ní. Rí tě kò htò nè́ ma. A kò htò nè́ hó. A cò́bě khǐné khǐnò̌ ná klò̌ vè́. A cò́bě cò́ rè́ ma ró. A cò́bě vè́ lè̌yǒ vè́ kò hè̌ pè mè́ bố Tito kò bố ná hè̌. Ora tiene mi te lo. Te ki den ne bana kwa. Tito hè̌. Ora tiene. Thè́ pè rè́ to mi ná lo mè́ ma ní. Dố ná kè. Tito အခန်းကြီး 1 အငယ် 16 bố ná hè̌, pè phá bố ná, ma hé sǐ lǐ sǎsè̌ ma, mè́ bố ná lě. Mǎ ná hè̌, pè mè́ bố ná ní, Tito ní, Tito ná kò hè̌, hé ná ma tě, တိတုဩဝါဒစာ ná kò hè̌. Lǐ kayǎ ma, Tito dě hè̌ thǐ nyě to kò hè̌, thǐ lǐ kayǎ ma, thǐ phá lǐ kayǎ ma, lǐ mè́ kò hè̌. Mǎ ná, vè̤́ shè́ ma ná lǐ kayǎ to, vè̤́ hé ná lǐ mè́ vè́. A hé ná ma tě ná ma, Tito bố ná, hé ná ma tě ma. သူတို့သည် ဘုရားသခင်ကို သိယောင်ဆောင်သော်လည်း၊ အကျင့်အားဖြင့် ဘုရားသခင်ကို ငြင်းပယ်ကြ၏။ စက်ဆုပ်ရွံရှာဖွယ်သောသူ၊ နားမထောင်သောသူ၊ ကောင်းသောအမှု တစ်ခုကိုမျှ ပြုတတ်သောဉာဏ်မရှိသောသူ ဖြစ်ကြ၏။ Hé pě bá nè̤ hè̌ pòsí. Kò nè̤ khyě Krístuphú hé yá nè̤ nakò́ ná okò̌ hè̌ pòsí. Nè̤ hé ná cò́ lǎ ngó̤ ma ó pě lè klwǒ cábě dû ná kò̌ pě pa̤ dố Krístuphú pě ma Krístuphú kò̌ dû ná pě omyě kò̌ dû ná pě gá̤ ka̤ ná ma dû hé yá nè̤ ná klò̌ ná hé ná ma tě ná mè̌ ma lě. Èthǐ ná hé ná ma tě ná ma သူတို့သည် ဘုရားသခင်ကို သိယောင်ဆောင်သော်လည်း ná pwǒ̤sá thè́ná thígně nè̤ yá Cò́marya ná rò́ ní. Nè̤ dǎ hé èthǐ ma thè́ná thígně nè̤ yá Cò́marya thè́ná a bezṳ̂́bye nè̤ yá Cò́marya thè́ná dè̌dudè̌thè́ nè̤ yá ná Cò́marya yá ná. Manárò nè̤ mè́ dǎ èthǐ acè́ hé ná ma hè̌. Acè́ áphí phayá takhèkǔ nyě̤pè̤ cǎ í ná. Bố nè̤ mè́ dǎ èthǐ tě kò̌ htò̌ nè́ ná ní. Èthǐ tě kò̌ htò̌ nè́ ma èthǐ nuôma a dè̌taphǎ vè̤́ Cò́marya vè̤́ kò̌ hè̌. A tě kò̌ htò̌ nè́ ma kò̌ htò̌ nè́ to Cò́marya tě lo bě ma to ní. A kò̌ htò̌ nè́ bá hó a dè̌taphǎ Cò́marya ná vè̤́ hè̌. A ní̤dǎ pé̤ Cò́marya lǎ̤ngó̤ ní a cò́ bě dố lè̤yǒ lè̤khi khusuốthè́ vè̤́ ní hè̌. A me̤htya lè̤yǒ cò́ bě dố lè̤yǒ lè̤khi. A cò́ dố me̤tě khǐné khyěnò̌ takyǎ cò́ bě khǐné khyěnò̌ takyǎ vè̤́ a me̤ phú ná kò̌ hè̌. Kì rò nè̤ dǎ hé èthǐ ma èthǐ nuôma a o ní̤ yá yá. A htwǒ to a thíplo du ro htò́htwó a me̤ phú ná kò̌ hè̌. È́ kè̤ pè mì lò̌ dố lò̌ khǐ má vè̤́ nuô vè̤́ htwǒ htwǒ hò́ hè̌ dố lò̌ khǐ má vè̤́ ma vè̤́ hé vè̤́ nè̤ ná ma tě. Cò́ bě vè̤́ Cò́marya a shudè́ kǔ dǎ yá vè̤́ pwǒ̤vè̤ thǐ ní. Vè̤́ pwǒ̤vè̤ thǐ hé vè̤́ ná ma tě thǐ hé ná thǐ hé tômǒ ná Jesǔ, Jesǔ thǐ hé èthǐ thè́ tě kha vè̤́ kò̌ hè̌. Vè̤́ pwǒ̤vè̤ thǐ ná hé dố vè̤́ rò hé hé shǒ ma tě. Jesǔ me̤ sǐplǐ kà pè yǒ a ní a hé vè̤́ ná kò̌. Thǐ hé tômǒ Jesǔ nuôma phě me̤ ó tě vè̤́ hé thǐ ná. Jesǔ nuôma phě khúshû, a phě du, a phě htǔ, a phě tôpò́ vè̤́ shudè̌ thǐ ná kò̌ hè̌. A khukhyǎ thǐ ná a hé shû vè̤́ tacô tôkò̌ hè̌. Jesǔ nuô phě me̤ ó tě ná vè̤́, vè̤́ shudè̌ tě khyě shû èthǐ kò̌ hè̌. A khukhyǎ Jesǔ nuô pè má htǎ cè to to a me̤ phú ná kò̌ hè̌. Vè̤́ tě nè̤ phè̌ ná ma tě hé ná ma Jesǔ dố lò̌ khǐ ná kò̌ Jesǔ ma ó tôphyě ná Jesǔ ma rè́ pwǒ̤ me̤ phè̌ ó ná vè̤́ tě nè̤ dố thíplo kǔ ná hé. Vè̤́ htǎ lè Jesǔ lè yǒ ná kò̌ ná kò̌ hè̌. Vè̤́ htǎ lè Jesǔ lè yǒ ǔ ká hè̌ dố dò̌lo̤ thǐ dố dò̌klè̌ mě̤ thǐ dố myódu thǐ ma ǔ ká htè̌ má Jesǔ lè yǒ ná hé ǔ bè́ htè̌ lè yǒ thǐ hé. Pwǒ̤sǎ ó dố New York City thǐ ná kò̌ ma bè́ htè̌ dố lè yǒdu thǐ ná kò̌ ná hé. Ó ná kò̌ vè̤́ tě nè̤ phè̌ ná Jesǔ ma ó ná vè̤́ tě nè̤ ná kò̌ hè̌ ní nè̤ ma ó ná ma Cò́marya ma to ná hè̌. Jesǔ ná ma kayě ná a chwè́ lǔ thǐ htwǒ to a bè́ htè̌ ná lè yǒ thǐ ná kò̌ rò Jesǔ ma ó ná pwǒ̤sǎ ó kayě ná a thǐ dò̌lo̤ pwǒ̤sǎ ó ná klò̌ kò̌ hè̌. Pǎ rò kayě ná thígně to rò è́ kì pè wǒ phě phǒ klò̌ ná pè thígně to rò pè tě nè̤ mè̌ tě a Jesǔ ma ó tôphyě hò́ thǐ ná pè tě nè̤ me̤ kè̌ ó ná kò̌ hè̌. Pè tě tě me̤ kò̌ to rò pè tě dudè̌ thǐ kè̌ ná hé ná lè yǒ tôkǔ rò hé ná Cò́marya lǎ̤ngó̤ ná pè nè̤ dǎ pé̤ to a me̤ phú ná kò̌ hè̌. A thè́ ná ó ná phè̌ kò̌ hè̌ phú ná khukhyǎ kayě ná ma a me̤ ó tě ná ma èthǐ ná a thígně a pwǒ̤sǎ a thígně kayǎ Cò́marya pwǒ̤sǎ ó pwǒ̤sǎ ó ma tě ná ma a klò́ lè hǒ klò̌ kò̌ hè̌ ó pwǒ̤sǎ ó. A lè pwǒ̤sǎ ná thígně nè̤ yá Cò́marya thè́ ná a kó nè̤ yá Cò́marya ná yá. Mǎ ná èthǐ tě kò̌ htò̌ nè́ ma kò̌ htò̌ nè́ khwó tě klí kè̌ ó ná kò̌ hè̌. A to pé̤ ná Cò́marya tě lo bě to èthǐ me̤ tě ná ma thè́ shyó yǒ shaphwè dố tu Cò́marya hé pè ná kayě dố a me̤ dố a mú mèthǐ cè hé ná kò̌ hè̌. A ní̤dǎ ro hé ná ná mòhtò̌ rò tu a ní̤dǎ ro kò́ rò a mú kǒmyá pyó tǎ rò nyǎ̤ masí rò tu hé ná Cò́marya hé pè ná ma tě. Kayě dố a me̤ ná arè́ atò ná klò́ ná klò́ nò̌ kò̌ to a hé yá pè ná hè̌. Lǐ thè̌ bố ná ma ní kayě dố a klò́ nò̌ kò̌ to ná klò́ ná hé pè ná kò̌ hè̌ me̤ tě pè klò́ nò̌ to me̤ tě. Mǎ lè ná hè̌ pè klò́ nò̌ to ní pè klò́ nò̌ to rò pè cò́ bě hé ná ma tě. Cò́marya hé pè hé kò̌ htwǒ pǎ rò pè cò́ bě kayǎ thè́ lè yǒ ná kò̌ ná hè̌. Pè cò́ bě kayǎ thè́ lè yǒ pè me̤ chû́ dǎ í è dǎ kyǎ ná Cò́marya cè́ to Cò́marya tě lo bě to ná klò̌ rò pè ní̤dǎ Cò́marya tě to ná Cò́marya hé pè ná ma tě. Kayě dố a me̤ dố arè́ atò tacô to kayě dố a klò́ nò̌ kò̌ to. A hé pè me̤ phú ná kò̌ hè̌. Lǐ thè̌ bố ná ma ná kò̌ hè̌ pwǒ̤shyě a khukhyǎ rò pè cò́ bě lè yǒ lè kì ná ma Cò́marya thǐ hte tě ná yá ní. Nò̌ sǒ pè cò́ bě lè yǒ lè kì ma pè khǎ lè wǒ tě. Pè khǎ lè wǒ dố nga̤ rǎ kò̌ ná vǎ ní hè̌ pwǒ̤shyě. Nò̌ sǒ hé ná tè̤yáthǐ Yěshè. Pè thǎ htwǒ ma pè lè yǒ ma cò́ vǎ tě. A cò́ dố nga̤ rǎ kò̌ vǎ ní hè̌ pwǒ̤shyě. Nga̤ rǎ kò̌ vǎ ná ma tôprè̤ tôprè̤ ma to ní hè̌ pwǒ̤shyě. Nga̤ rǎ kò̌ vǎ ná ma pè tao vǎ nga̤ rǎ kò̌ vǎ ná tôprè̤ tôprè̤ ma ó ná to. A kò bě pǎ tacô phè. Bố pè o thè̌ phè hé khǔ bố ná dé pè me̤ chè pè nè̤ dố kí dá chè pè hé pè htò̌ cè htò̌ bě lé pè me̤ phú ná hè̌. Pè me̤ ná vè̤ lǒ thǐ pè pwǒ̤shyě. Dé pè me̤ chè ná pè nè̤ dố kí dá a chè vè̤ a chè phû chè khwá vè̤ nè̤. A chè vè̤ khǔ khǔ pè hé ná hè̌ pè khǎ bě to ná hé ná pè cò́ pwǒ̤ dố nga̤ rǎ kò̌ ma ná lố pǎ ná ní hè̌ pwǒ̤shyě hè̌. A khukhyǎ rò pè kè rè mè́ cò́ bě kayǎ Cò́marya dố o thè̌ phè ná pè kè rè mè́ pwǒ kayǎ Cò́marya dǎ kayǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ dố o thè̌ phè ná tè̤ phè ná tě ná ná khukhyǎ rò pè thǐ dá hè̌ dố rè kò̌ pwǒ̤ phè thǐ phú ná kò̌ hè̌. A khukhyǎ pwǒ̤shyě pè bě cò́ bě to kayǎ Cò́marya dố o thè̌ phè ná ní Cò́marya dố a lè yǒ ná klò̌ ma Cò́marya ma to ná khukhyǎ rò lǐ thè̌ ma dǒ lǒ pè. A khukhyǎ rò Jesǔ lǒ tè̤ pè kò̌ pwǒ̤ phè thǐ phú ná kò̌ hè̌. Tû́ vǐ̤mè́ wǎ bố a tamǎ ná tû́ ma hé pè̤ ná mètě ná ma vǐ̤mè́ 1 Kò́ akhǎ yě 10 khu bó ná nè̌. 1 Kò́ akhǎ yě 10 angè̤ 14 khu bó ná ma. A hé pè̤ ná mètě, cò́bě lè̌ yǒ lè̌ ki ná dè̌ taphǎ hé pè̤ ná. Nú cò́bě pè̤ lè̌ yǒ lè̌ ki to ní. Vǐ̤mè́ wǎ tamǎ hé, 1 Kò́ hé, mètě. 1 Kò́ akhǎ yě 10 hé. 1 Kò́ akhǎ yě 10 angè̤ 14 khu bó ná hé ná mètě ná ma vǐ̤mè́ bá lé. Ó, mètě, 1 Kò́. Tǐ kò́ tôshè shè̌lé̤ hé, vǐ̤mè́ bá ná lé. Kò́rì tú aré̤ lố tôba hé ná kò hé kayě tyǎ. A má̤du 14. A má̤du 10 kò hé. A má̤du 10. A má̤phú 14 kò hé. Hé kayě tyǎ hé mi ó ná vè́ kè hé. Hé ná mètě ná ma hé ná mètě mè́ ná lé. ထို့ကြောင့် ငါချစ်သူတို့၊ ရုပ်တုကို ကိုးကွယ်ခြင်းအမှုကို ကြဉ်ရှောင်ကြလော့ hé pè̤ ná. È pwǒ̤ pě thǐ. ချစ်သူတို့ hé pě má tè̤ dố mètě pě ni̤ běhtuô̌ tè̤me̤ sǐpré̤ ná kò́ ní pě hé pě ni̤ ná cò́ rè̤ phú pě hé ni̤ pě ni̤ klò̌ ní. Tè̤ dố cò́bě lè̌ yǒ lè̌ ki kò́ ná ma o taphǎ lǎkhè̌ hé pě ná. Mǎná pě thò́ pě zǐ phú rè̤ hé pě ni̤ kò́ ná pě cò́bě ná pòlè yǒ tuô̌ ní. Pě cò́bě ná pòlè yǒ lè̌ ki tuô̌ mǎná. Lè̌ yǒ lè̌ ki yǒ cò́ rè̤ khálè rè̤ rò pě dè̌du lốkè̌ ná cò́ rè̤ ná sá pě cò́bě lè̌ yǒ ná kò́ hé sá pě thò́ pě zǐ phú kò́ nè̤ kí ná. Pě tó cò́bě rò pě cò́bě tuô̌ rò pě cò́ tadǎ dố ro̤ thǐ má pě cò́bě kè̌ lè̌ yǒ á. Pě tó dè̌du dố cò́ rè̤, pě du cò́ rè̤ tuô̌ rò pě dè̌du dố pě mo̤ pě pě ò, pě dè̌du dố pě pô pô vè̤ thyě ná kò́ má, pě cò́bě kè̌ lè̌ yǒ á pô sá ná kò́ hé hú ná khukhya̤ rò, pě cò́bě lè̌ yǒ ná klò́ má, cò́ rè̤ ma thí tôkhǒ nè̤ pě á, cò́ rè̤ ma thí nǒ cò́bě pě lè̌ yǒ to kò́ hé. A khukhya̤ pě kè̌ cò́bě lè̌ yǒ to, pě kè̌ cò́bě kè̌ cò́ rè̤ dố a thò́ pě má, a lo du nè̌ kò́ hé, tè̤ pě má dố sala kò́ tômǎ ná, sala 115, a má̤phú 4 bố ná pě phá bố ná pě mè́ htuô̌ kò́ hé, tè̤ lố lè̌ yǒ ná klò́ má cò́bě mě hé pě ná, a kú u kò́ mè́ pě cè̤ to, a kú phú kò́ má nò̌ vǐ cè̤ to hé pě ní, dǐ sá sá kò́ nè̌ hé, pò thǐ, a khukhya̤ tè̤ dố a mě cè̤ to cè̤ to hé lè̌ yǒ ná klò́ ná pě ná pě dè̌du dè̌ thé lǒ, pě dè̌du lố yě ná ma tè̤ cò́ rè̤ khálè rò cò́ rè̤ dố pě dè̌du pě to a mě phú ná kò́ hé, pě mè́ bố sala bố tômǎ ní, lǐ tu tè́htya hé ná kò́ hé, lǐ kayě tyǎ, tu tè́htya bố ná kò́ hé. A kò ná thǐ lí dè̌ thyě dố sá tè̤ pě yě to sè mè́ bá sala bố tômǎ hé. Kò tôná cò́ yǒ nè̌ ná. Mè́ sala 115 bố ná hé. 115 khú myá dố sala. အငယ် 4 bó ná vè̤ phá bó ná hé thû́ lǐ sǎsè̌ ma rí ngi tò mè́ bó ná lě. Bó ná hé, sala 115, အငယ် 4 kò bó ná hé ná ma tě hé pò pèsè. Lǐ dǎ lá tě lá khè̌ ní pò pèsè dố pè cò́ bě má pò lè yǒ ná klò́ ní. Pè cò́ bě kalá cò́ rè̤ dố thò́ phe to ná klò́ ná kò hé shu lǐ pè kasí hé. A hé ná ma tě hé ná ma mè́ bó ná lě. Hé kò dai pè bó ná ní sǎsè̌ ná. သူတို့၏ ရုပ်တုများမူကား ငွေလည်းဖြစ်၏၊ ရွှေလည်းဖြစ်၏၊ လူလက်ဖြင့် လုပ်သောအရာပေတည်း a hé ná kò hé. Dố èthǐ yǒhtú èthǐ lè yǒ ná klò́ ma mè́ rû̌ vè́, a hé ná. Rû̌ to htó ma hté, a hé ná. Htó to kayǎ mè ná a khúkhǔ kadǎ vè́, a hé ná kò hé, a ná lè yǒ ná klò́ ná. Cò́ pò rè̤ ma tôní pò pèsè. အငယ် 5 ná hé ná ma tě. ရုပ်တုတို့သည် နှုတ်ရှိ၍ စကားမပြောတတ် a hé ná. Èthǐ lè yǒ ná klò́ ná ma kò phǒ ka̤ hé. Pè bè́ lè yǒ kò́ ní a kò phǒ pè bè́ pǎ ka̤ lè a kò phǒ é. A kò phǒ ka̤ hé ná a kò u ka̤ hé. Nó ní ma kò u ka̤. A kò u ka̤ ma ná í bě cè̤ to hé ná. မျက်စိရှိ၍ မမြင်တတ် hé ná. A bě thǐ plò ka̤ ná a mè́ htô to ní. Hé a mè́ htô ka̤ to hé ná. နားရှိ၍ မကြားတတ်။ A kè lè kò ka̤ hé. Ma ná ní dá. A ní hǒ cè̤ to ní. Kò ka̤ hé. နှာခေါင်းရှိ၍ မနမ်းတတ် hé ná. A kò phǒ ka̤ dé ma. A nǒ vǐ nǒ thè́ cè̤ ka̤ to hé ná. လက်ရှိ၍ မကိုင်တတ် hé ná. A kò khǔ ka̤ ma ná khlya̤ ka̤ khlya̤ cè̤ to ní. ခြေရှိ၍ မသွားတတ် hé ná. A khè̌ ka̤ ma ná tuá cè̤ to ní. သူတို့ လည်ချောင်းဖြင့် အသံမပြုတတ်ပါတကား hé ná. Dố a khè̌ bǒ lo thǐ, a kò u kò phá lo thǐ ná ma í bě cè̤ to, a mè cè̤ tôcô to, a í bě thǐ cè̤ tôcô to já kò hé. A hé ná ma tě. လုပ်သောသူတို့လည်း အတူတူ၊ ကိုးစားသောသူ အပေါင်းတို့သည်လည်း အတူတူပါတကား héna, kayǎ dố a phlebè́ na taklò́ na htwǒ to, kayǎ dố a phle ákó lǔ, kayǎ dố a phle cûcû lǔ yǒ lèyǒ ná klò́ na ma a thè́ pǎ lǔ vè́ héna. A thè́ pǎ lǔ vè́ a kèdè nè̤ yǎ kò è. Tû́ma hé mò̤tě è pòsi pě yěna pě thínyě dò́ pě phyálè yǒ dố pě bè́htè̌, pě bè́htè̌ a khuphǒ bè́htè̌ plò pě bè́ pwǎ lò̌ kò́ nè̤ hé. Pě bè́ pwǎ lò̌ kò́ mana a bè́thè plò kò́ rá a mè́htǎ cè̤ tótó. A khuphǒ kò́ rá nuô̌vǐ cè̤ tótó. A khú u kò́ rá e cè̤ tótó. A khè̌ rá cò́ cè̤ tótó na kò́ rá pě na pě tè̤du tè̤thé lǔ. Pǎ rò Cò́marya dố pě tè̤du tè̤thé pé̤ Cò́marya to. Cò́marya dố o thǎ phe na phe rò pě tè̤du tè̤thé pé̤ to. Pě tè̤du tè̤thé kèdố lè̤ yǒ lakyǎ a me̤ phúnuô kò́ è, a khukhyǎ pòsi. Tè̤dố lè̤ yǒ na kò́ pě cò́ bě lè̤ yǒ na kò́ Cò́marya thíhthe nè̤ yǎ ní pòsi è, Cò́marya thíhthe nò̌ sò́ yǎ. Nò̌ sò́ pě Cò́marya ma khyá, a khǎ khyálè pǎ thíplò̌ khukhyǎ rá è́mo̤ pě ní, è́mo̤ pě dè̌du pǎ pě, a pòyò́ pǎ pě ó na kò́ è, maná tè̤du nò̌ sò́ tè̤du ka ma tè̤dố pě cò́ bě lè̤ yǒ na kò́ ma nò̌ sò́ ma pě khálè ma dố nga̤ rǎ ǔ pǎ, dố mi̤ ǔ pǎ, nama lisǎsè̌ kò́ ma a dulǒ pě a me̤ phúnuô kò́ è. Phúnuô khukhyǎ, Cò́marya dố a Cò́marya ma na phremòpě ma Cò́marya phè̌ kò́ è, Jesǔ Krístu kò́ è. Cò́marya htwǒ pǎ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu na kò́ è, ama Cò́marya dố a o thǎ phe kò́ è, tû́ma opò̤́htè̌ phǒ tě nuôma. Opò̤́htè̌ nuôma pě mè̤ pǎ dố 1 ယော အခန်းကြီး 5 bố nè̤, ယောဟန် aré̤lố tôba kò́ è. 1 ယော အခန်းကြီး 5 kò́ bố ní, pě phǎ bố ní. Bó lǔ vè̤ shyá tè̤ kò́ shyá tè̤ kí è. 1 ယော။ 1 ယော အခန်းကြီး 5။ အငယ် 20 bá nè̤ è. Cò́marya dố a ma na phremòpě, Cò́marya dố a tǒ mòpě, Cò́marya dố a o thǎ phremòpě héma, lisǎsè̌ kò́ ma dulǒ pě bá nè̤ kò́ è, mèthè́ nuôma pě mè̤ bá nè̤ lě. ဘုရားသခင်၏ သားတော်သည် ကြွလာ၍ မှန်သောဘုရားသခင်ကို သိသောဉာဏ်ကို ငါတို့အား ပေးတော်မူသည်ကိုလည်း ငါတို့သိကြ၏။ မှန်သောဘုရားသခင်၌လည်းကောင်း၊ သားတော်ယေရှုခရစ်၌လည်းကောင်း၊ ငါတို့သည် တည်လျက်ရှိကြ၏။ ထိုသူသည် မှန်သောဘုရားသခင် ဖြစ်တော်မူ၏။ ထာဝရအသက်လည်း ဖြစ်တော်မူ၏ nè̤ kò́ è. Cò́marya dố a o thǎ phe, Cò́marya dố a ma ní nè̤ tôphe ma, Cò́marya phúkhǔ Jesǔ bá è, bá yě bá Jesǔ Krístu hè̌lè̤ bá hékhu bá nè̤ kò́ è. A khukhyǎ Cò́marya ma dố thínyě pě ná mèthè́ hénuôma, è ma Cò́marya ná khukhyǎ pě thínyě, vè̤ ná nè̤ ní pě thínyě hé, Cò́marya ma, Cò́marya a tôphe ná rá pě thínyě kò́ è. Cò́marya a tôphe nuôma, Cò́marya héna, htwǒ tǒ Jesǔ Krístu khukhyǎ hé, သားတော်ယေရှုခရစ်၌လည်းကောင်း nè̤, Jesǔ Krístu a khukhyǎ, pě ná pě oklò̤ma tôna Jesǔ Krístu kò́ è. Hé ná ထိုသူသည် မှန်သောဘုရားသခင် ဖြစ်တော်မူ၏ ná ထိုသူ hé mò pě nuôma Jesǔ nè̤ kò́ è. Cò́marya phúkhǔ Jesǔ nuôma Cò́marya khukhyǎ è nuôma, ထာဝရအသက် nuôma tè̤ o thǎ phe tacṳ́ phe a me̤ phúnuô kò́ è. Phúnuô khukhyǎ pě dǎ nibě Jesǔ Krístu, pě dǎ zǐ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu tû́ nuôma, pě cò́ bě tǒ vè́ Cò́marya dố o thǎ phe ní pò pě thǐ Cò́marya o thǎ phe ma ô̌ nè̤ pǎ ní. Tè̤ dố arû̌ ma Cò́marya o thǎ phe to ní, pě nibě kò́ Jesǔ Krístu to, pě zǐ cû́ kò́ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu to nuôma, pě nibě tè̤ o thǎ phe to ní. Jesǔ Krístu hé nuôma, ma tè̤ o thǎ phe tacṳ́ phe a me̤ phúnuô kò́ è, o bá lě ထာဝရအသက်လည်း ဖြစ်တော်မူ၏ è na. Jesǔ Krístu ma, ma tè̤ o thǎ phe tacṳ́ phe a khukhyǎ rò, pě zǐ cû́ Jesǔ Krístu tû́ ma, pě nibě vè́ tè̤ o thǎ phe tacṳ́ phe vè́, a me̤ phúnuô kò́ è. Tû́ma hé အငယ် 21 na hé nuôma tè̤, ချစ်သားတို့ ရုပ်တုဆင်းတုကို ကြဉ်ရှောင်ကြလော့ hé na. Tè̤ dố cò́ bě lè̤ yǒ lè̤ ki nuô kò́ ná, cò́ tôphǎ lakhè̌, cò́ bě tè̤ lakhè̌ me̤, hé pě nuô kò́ è, me̤ tě ma lè̤ yǒ tôklò́ nuôma, a me̤ cò́ cè̤ pè to ná è. Lè̤ yǒ nuô klò́ ma me̤ cò́ cè̤ pè to, phe dố a me̤ cò́ cè̤ pè, phe dố a thǔ cè̤ pè dố mò́khu htyělé̤ké̤ nuôma, Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu vè́ kò́ è. A khukhyǎ pě dǎ zǐ cû́ Jesǔ Krístu tû́ nuôma, pě nibě tè̤me̤ sǐplé̤ vè́, htwǒ to, pě lè̤ plé̤ ná tè̤cirè̤ vè́ kò́ è, kì ná pě dǎ nibě Jesǔ Krístu to, pě zǐ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu to nuôma, sè́ ná pě cò́ bě lè̤ yǒ nuô vè́ kò́ è. Jesǔ Krístu pě zǐ Jesǔ Krístu pě dǎ pě cò́ bě Jesǔ lè̤ yǒ nuô klò́ ma ní pò o thǐ è, pě bě Jesǔ a mèthè ma pě thínyě to ní è, pò o thǐ è, pě mèthè, a pě dǔ pě htǔ pě thínyě to ní. A khukhyǎ rò pě bě zǐ cû́ vè́ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ nuô vè́. Lisǎsè̌ nuôma, a tǒ lisǎsè̌ ma, a sû́ to aklò̤ma a khukhya̤ lisǎsè̌ hé me̤ tě nuôma, pè̤ hyǎ mè̤ ó lisǎsè̌ o nuôma kò è a khukhya̤ rò, Cò́marya dố a Cò́marya ma ma vǎ tố Jesǔ, Cò́marya phúkhǔ, Jesǔ Krístu tôprè̤ nuô vè̤́ nuô rò lisǎsè̌ ma a dulǒ me̤ pè̤ phú nuô kò è, tû́ pè̤ mè̤ è bǎ tǎ má lě. O pố tě nuôma pè̤ mè̤ mè̤ ထွက်မြောက်ရာကျမ်း o è. Pè̤ mè̤ mè̤ ထွက်မြောက်ရာကျမ်း အခန်းကြီး bá tě hé nuôma pè̤ mè̤ bǎ lě. Hé nuôma tě nuôma pè̤ mè̤ bǎ nuô. ထွက်မြောက်ရာ အခန်းကြီး 20 အငယ် 3 to dố 5 kò bá nuô ní. A hé nuôma tě pè̤ mè̤ bǎ lě. အခန်းကြီး 20 bá nuô ní. ထွက်မြောက်ရာ ma hé ná kayě tě ma Htecốlě mi̤klè̌ a hé è, pè̤ mè̤ bá nuô pè̤ mè̤ htwǒ bá nuô kò è, အငယ် 3 to dố 5 kò bá nuô pè̤ phá nuô pè̤ mè̤ htwǒ ní. A hé nuôma tě nuôma ငါမှတပါး အခြားသောဘုရားကို မကိုးကွယ်နှင့်၊ hé pè̤ nuô ní bá nuô. Cò́bělǎkhè̌ Cò́marya dố aruô me̤, hé nuô, ငါမှတပါး hé ma vè̤ tôprè̤ vè̤ hé nuô, Cò́marya má vè̤ tôprè̤ vè̤, cò́bělǎkhè̌ Cò́marya dố aruô me̤, hé pè̤ o nuô khukhya̤ rò, pè̤ tǒ cò́bě ba è, pè̤ tǒ cò́bě pè̤ tǒ ní, pè̤ cò́bě Cò́marya dố a thè́prè̤ a tôprè̤ nuô vè̤ ní pò pè̤ si, pè̤ mè̤ kò lè mè̤ bá nuô lě. အငယ် 4 kò bá nuô. အထက်မိုးကောင်းကင်၌ လည်းကောင်း၊ အောက်အရပ် မြေကြီးပေါ်၌ လည်းကောင်း၊ မြေကြီးအောက် ရေထဲ၌ လည်းကောင်း၊ ရှိသောအရာနှင့် ပုံသဏ္ဌာန်တူအောင် ရုပ်တုဆင်းတုကို ကိုယ်အဖို့ မလုပ်နှင့်။ ဦးမချ ဝတ်မပြုနှင့်။ အကြောင်းမူကား၊ သင်၏ဘုရားသခင် ငါထာဝရဘုရားသည် သဝန်တိုတတ်သောဘုရား၊ ငါ့ကိုမုန်းသောသူတို့၏ အမျိုးအစဉ်အဆက်၊ တတိယအဆက်၊ စတုတ္ထအဆက်တိုင်အောင် အဘတို့၏အပြစ်ကို သားတို့၌ ဆပ်ပေးစေသောဘုရား၊ hé pè̤ nuô è. Bá nuô hé ná matě nuôma, အထက်မိုးကောင်းကင်၌ လည်းကောင်း hé nuô bè, thè́ ná dố mò́khu takyǎ bè, mò́ dố mò́khu thǐ, è kì ma o cò́bě ma o hé, o cò́bě tǒ mò ma o tahe pǎ, è kì ma hédu nuôma kò è, hédu ma a cò́bě tǒ mò ní. A cò́bě tǒ mò ma o, a cò́bě lě ma o, a cò́bě shye ma o kò è, a cò́bě anaklò́ nuô hé nuô. Htǒ to anaklò́ ma cò́bě me̤ hé nuô. Anaklò́ nuô kò è cò́bě me̤ hé nuô è, anaklò́ nuô ní, အထက်မိုးကောင်းကင်၌ လည်းကောင်း၊ အောက်အရပ် မြေကြီးပေါ်၌ လည်းကောင်း၊ မြေကြီးအောက် dố htǎkǔ běbě, pǎ tè̤ ná o bè thò́hte hékhu bá nuô kò. Yǒ thò́hte hékhu bá nuô dố htǎkǔ běbě, tè̤phú tè̤lò̌ tě bè kò. Cò́ phyá pǎ rò dố me̤hte a me̤ nuô, ပုံသဏ္ဌာန်တူအောင် nuô. Pè̤ phyá to rò pè̤ me̤hte thè́ ná Cò́marya lè̤ yǒ, Cò́marya ma rò pǒ, Cò́marya ma rò, Cò́marya ó anaklò́ ma rò, Cò́marya ma rò me̤ ó nuô vǎ pè̤ tè̤ nè̤ pǎ rò pè̤ mè̤ me̤ thè́ ná Cò́marya lè̤ yǒ nuô me̤ me̤ hé nuô. Htǒ to me̤hte lè̤ yǒ lè̤ kì me̤ hé nuô. Htǒ to ဦးမချ ဝတ်မပြုနှင့် hé nuô ma, cò́bě me̤, cò́bě bǒ o a me̤ hé nuô. Me̤tě ma hé ná Cò́marya tôprè̤ ma, Cò́marya dố matě a tawi̤ to kò è, Cò́marya dố matě a tawi̤ to ma pò thǎ ó. A tokǒ takè yá kò è, dố a tokǒ chò̌ ní, a tokǒ chò̌ yá nuô kò è. A thè́ ná, kayǎ tôkyě ma pè̤ kayǎ ma pè̤ tokǒ chò̌ ná pè̤phú pè̤ me̤ ma o è, nuô kò nuô kò è tokǒ me̤ nuô kò nuô Cò́marya ma, Cò́marya a tokǒ chò̌ nè̤ yá hé nuô. Me̤tě ma tokǒ me̤tě, má a bè́lè pè̤ nuô è, a bè́lè pè̤ akhu khyǎ rò a thè́nǒ cò́bě pè̤ ná nè̤, a thè́nǒ a kǒ pè̤ ná nè̤ rò pè̤ nuô pè̤ cò́ a kǒ kà dố Cò́marya ma to nuô kò nuô Cò́marya ma a tokǒ kà pè̤ o nuô kò è, akhu khyǎ rò Cò́marya thè́nǒ cò́bě pè̤ ná, Cò́marya dá o thè́prè̤ ná akhu khyǎ rò, lisǎsè̌ o ma a dulǒ pè̤ vǎ nuô kò è, pò pè̤ si, cò́bě lǎkhè̌ me̤, a hé me̤ pè̤ o nuô kò è. Tû́ nuô ma tě dố Cò́marya ma nuô ma, a o tû́ Jesǔ Krístu vè̤́, ó nuô khukhya̤ pè̤ dǎ zǐ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu tû́ nuô ma, pè̤ nè̤ bě vè̤́, tè̤thè́prè̤ vè̤́ kò è, tû́ pè̤ mè̤ bǎ bố tě nuô ma tě, hé nuô ma, pè̤ mè̤ bǎ dố ယောဟန် အခန်းကြီး 3 အငယ် 16 to dố 17 bá nuô pè̤ mè̤ htwǒ bá nuô ní. Pè̤ mè̤ bǎ mè̤, ယောဟန် အခန်းကြီး 3 bá nuô kò è. Tě dố lè̤ yǒ tôklò́ ma Cò́marya ma to ní pò pè̤ si. Pè̤ bè́ tè̤ ná pè̤ khúkhǔ kà dǎ kò ma Cò́marya ma to. Cò́marya ma pě hé ma pè̤ mè̤ bǎ lisǎsè̌ kò bố a nuô lě. ယောဟန် အခန်းကြီး 3 အငယ် 16, 17 bá nuô pè̤ phá bá nuô pè̤ mè̤ htwǒ è. A hé nuô ma tě nuô ma, ဘုရားသခင်၏ သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူ အပေါင်းတို့သည် ပျက်စီးခြင်းသို့မရောက်၊ ထာဝရအသက်ကို ရစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် မိမိ၌ တပါးတည်းသော သားတော်ကို စွန့်တော်မူသည်တိုင်အောင် လောကီသားတို့ကို ချစ်တော်မူ၏ hé pè̤ nuô. Cò́marya nuô ma pè̤ kì rè̤ cò́bě kà dố Cò́marya dố a thè́prè̤ nuô pè̤ kì rè̤ cò́bě to nuô Cò́marya nuô me̤tě nuô ma. Cò́marya ma a kha vǐkyǎ phúkhǔ Jesǔ Krístu ní. Cò́marya phúkhǔ bá dố Jesǔ Krístu tôprè̤ rò a khǎ plò́ lè̌ pé̤ khǔ nuô. A khǎ thè́ tè́ pè̤ nyě̤ nuô è. Tû́ nuô pè̤ dǎ zǐ cwǐ Cò́marya phúkhǔ nuô tôprè̤ tû́ nuô ma. Pè̤ nè̤ bě bá tè̤thè́prè̤ vè̤́ hé nuô kò è. Pè̤ nè̤ bě tè̤thè́prè̤ bá. Tû́ ma Cò́marya na mo̤ní̤ pè bá꤮ tě nuô kò è, Cò́marya na mo̤ní̤ pè bá꤮ tě nuô, pè híkhu síbǎ nuô, Cò́marya na mo̤ní̤ pè bá꤮ tě nuô, Cò́marya ma a kha vǐkyǎ phúkhǔ Jesǔ Krístu nuô rò a kha me̤sǐplékyǎ pè dố ngarakǔ, a ihtaka̤ pè dố ngarakǔ, a kha pè pè dố tǒlè́htû̌lǒ me̤phú nuô kò è. Ô̌ rò má̤ me̤tě Cò́marya kò è, Cò́marya mè̤ sò̌pre má̤ ò nuô tôpre nuô, khukhǎ lisǎsè̌ kò ma a dolǒ pè bá nuô kò è, Cò́marya ma a mo̤ní̤ pè bá꤮ tě nuô kò, a mo̤ní̤ nè̌ pè, pè lě cò́bě tǒ Cò́marya na pè lě cò́bě lè̤ yǒ lè̤ ki tǒ agně nuô rò Cò́marya na mo̤ní̤ pè bá꤮ tě nuô rò a kha vǐkyǎ phúkhǔ Jesǔ Krístu tôpre nuô. A khukhyǎ rò pè nuô pè jilá to to rò pè cò́bě khò̌ rè bá lè̤ yǒ dố a Cò́marya ma a tǒ nuô kò mò̤ é lò̌ kò è, pè mè̤ o dố India nuô. India ki ma Cò́marya é lốmò̤ India ki wé kè, lè̤ yǒ lè̤ ki, cò́bě lè̤ yǒ lè̤ ki mò̤ é nè̤, India ki nè̤, a è nè̤ kò è, a ta cò̌ nè̤, htwǒ rò cò́bě chû́ lè̤ yǒ dố chû́ yá ǔ mè̤ dicè̤ nuô klò́ kò è. Kè pè mè̤ India khwí si nè̤ ma, si chû́ nuô klò́ nuô kò è, cò́bě lè̤ yǒ nuô kò nè̤ pè mè̤ tônyǎ rò phú nuô kò è, si chû́ cò́bě nuô klò́ nuô yá. A khukhyǎ pò si a lo du nè̤ dố pè cò́bu cò́bě Cò́marya dố a sò̌pre nuô tôpre kò è, Jesǔ Krístu nuô tôpre nuô a lo du nè̤. Me̤tě ma tě lò̌꤮ plǐ híkhu bá nuô Cò́marya dố a mi o Cò́marya dố a mi ní̤ nè̤ nuô ma vǎ tû́ Jesǔ Krístu tôpre mè̤ a khukhyǎ rò pè bě mè̤ bá nuô kò nuô kò è, o bố tě phǒ tě nuô pè mè̤ bá တမန်တော် အခန်းကြီး 4 အငယ် 12 kò bá nuô lě. Cò́marya dố a roma Cò́marya ma to ní, Cò́marya dố a roma Cò́marya ma to, Cò́marya mi dố a roma Cò́marya ma to ní, kò nè̤ khyě ma Cò́marya ma myǒ myǒ è ní, dố mè̤ ke bě tě bě Cò́marya ma, Cò́marya mi o ní, a thǐ nè̤ dè lò̌ yá Cò́marya mi kò Cò́marya mi ná, a mi hte ná, a htecuố dố a hte bá bá hé nuô kò, a ma to ní bò si Cò́marya ma mi o to ní, pè mè̤ bá nuô ní Cò́marya a mi a é hte ná Cò́marya mi kò, bá nuô hé dố ma tě nuô ma pè mè̤ bá တမန်တော် အခန်းကြီး 4 အငယ် 12 kò bá nuô lě. ထိုသခင်၏ နာမတော်မှတပါး ငါတို့ကို ကယ်တင်နိုင်သော နာမတစုံတခုမျှ ကောင်းကင်အောက် လူတို့တွင် မပေါ်မရှိဟု ပေတရုသည် ထိုသူတို့အား မြွက်ဆို၏ nè̤. Bá nuô khyě ma Petru ri hò́ tarǎ pè kayǎ dố a yiláto nuô kò nè̤, a hé ná ma tě nuô ma, ထိုသခင်, a hé ná ma hé ma pè, Jesǔ Krístu kò, Jesǔ Krístu a khukhyǎ rò, phè dố a me̤sǐpléka̤ pè nuô ngarakǔ, phè dố a me̤sǐpléka̤ pè dố tè̤cirèkǔ nuô ma, pè mè̤ bá híkhu bá nuô ma o tôphó to, nè̤, o tôphó to, o tôphó to me̤tě Cò́marya o ma to nè̤. Tè̤ dố a ro híkhu Cò́marya bè́ lahtǒ lò̌ há bá nuô ma Cò́marya ma to khukhyǎ rò o tôphó to hé me̤ bá nuô kò, a khukhyǎ rò tè̤ dố a o ma vè̤́ Cò́marya phúkhǔ Jesǔ Krístu nuô tôpre nuô vè̤́ a khukhyǎ rò, yěsè̌ ma a dolǒ pè bá nuô kò, htwǒ tu nò̌ sǒ cá bá tôbá bá nuô vè̤̌ si hí kò bá tômǎ kò, tôbá vè̤̌ cò́ tôbá nuô bá kò, vè̤̌ dè tadû bá, shyé nè̤ lố pǎ dí kí nuô kò, vè̤̌ dè bá nuô pǎ. Htwǒ tu pè mè̤ bá nuô ma lě, phǒ bá tě phǒ tě hé nuô ma, kayǎ dố a kíré̤ nǒ ni kò dố mò́khu htǎ ke to nuô kò ma kayǎ dố cò́ bě lè̤ yǒ nuô kò nuô lě, pè mè̤ bá lě 1 ကော အခန်းကြီး 6 အငယ် 9 lo dố 10 bá nuô, kayǎ dố a cò́ bě lè̤ yǒ lè̤ ki tôklò́ ma nǒ ni ca̤ dố mò́khu htǎ lě ké̤ to ní pò vè̤̌ si, အခန်းကြီး 6 အငယ် 9 lo 10 bá nuô lě, phá bá nuô pè mè̤ htuô kò, a nà, hé pè bá lě, pò vè̤̌ si, vè̤̌ hé vè̤̌ ni o tôné̤ li sǎsè̌ kò ma dolǒ pè bá ní. A hé ná ma tě nuô ma, မတရားသောသူတို့သည် ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်ကို အမွေမခံရသည်ကို သင်တို့မသိကြသလော။ အလွဲမယူကြနှင့်။ မတရားသော မေထုန်၌ မှီဝဲသောသူ၊ ရုပ်တု è pè bá ní, ရုပ်တုကို ကိုးကွယ်သောသူ၊ သူ့မယားကို ပြစ်မှားသောသူ၊ ယောက်ျားချင်း မေထုန်ကို ပြုသောသူ၊ ထိုအမှုကို ခံသောသူ၊ wě nuô kò, သူ့ဥစ္စာကို ခိုးသောသူ၊ လောဘလွန်ကျူးသောသူ၊ သေရည်သေရက်နှင့် ယစ်မူးသောသူ၊ ဆဲရေးကဲ့ရဲ့သောသူ၊ အနိုင်အထက် လုယူသောသူတို့သည် ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်ကို အမွေမခံရကြ nà. Kayǎ dố a kíré̤ nǒ ni kò dố mò́khu htǎ lě ké̤ to ma a tôklò́ nà ní pò vè̤̌ si. Cò́ bě lè̤ yǒ lè̤ ki nà klò́ nà. A yá bě lè̤ yǒ lè̤ ki nà klò́ nà, htwǒ to kayǎ dố cò́ bě lè̤ yǒ lè̤ ki, kayǎ dố a cò́ thû́ phú mě si. Htwǒ to prè̤mò ná prè̤mò phyá lǔ, prè̤khǔ ná prè̤khǔ phyá lǔ nà klò́ nà, Cò́marya thíhyǎ lố nà kò nà pò vè̤̌ si. Cò́marya thíhyǎ lố ma nà, htwǒ to kayǎ dố a hǒ hí si, kayǎ dố a lǒ, o ná lò̌phá lò̌bí, kayǎ dố a imṳ̂ ǒpyǎ si nà klò́ nà kò, kayǎ dố a ishò́ ibǎ ǔ si nà klò́ ma, a nǒ ná cè̤ dố mò́khu htǎ lě ké̤ to, hé nà pò vè̤̌ si, a khukhyǎ tě dố nà klò́ nà ma pè ma, pè me̤ lò̌ htwǒ ní, vè̤̌ ná nè̤ nà lě bě. Bố pè jì lố Krístu akhyě nè́ ma, a klò́ pè me̤ lò̌ htwǒ ní. Lò̤̌phǎ me̤ hé ma pè̤ lò̤̌phǎ khòdivè̤, thíplòdu hé pè̤ ma pè̤ thíplòdu hǒ khòdivè̤ kò hé. Pè̤ hú ma pè̤ thíplòdu bû to, mò̤́ ná pè̤ thíplò ma pè̤ thíplòdu a me̤ phú na hé. Pè̤ ma pè̤ me̤ lò̌ htuô̌. Tadû ma ò tôklò́ nuôma Jesǔ Krístu nuôma a kha lò̌ htwǒ pè̤ bố tǒlè̤ htû̌ lo̤ ní pò̤ vǐ̤ thǐ hé. A kha thǎ tè́htè̌ htuô̌ lò̌ htwǒ pè̤ dố tǒlè̤ htû̌ lo̤ ná pè̤ dǎ zǐ cwǐ dǒ tè́ma pè̤ lè̤plé ná ò tôklò́ nuô kò hé. Mò̤́ ná kayǎ dố a zǐ cwǐ kò to, a thíplò hǒ khòdivè̤ nuô kò na ní. A cò́bě kayǎ Jesǔ a hé vǎ rò cò́bě Jesǔ ma to, a cò́bě lè̤ yǒ nuô kò na kò hé. Nò̌ sǒma me̤ ǔtě nuôma, a thǐ nò̌ pè dố mò́khu htuô̌lě ké̤ to ní, a o tè̤ bố nè̤ vǎ ní hé pò̤ vǐ̤ thǐ, a khǎlè o bố tě, a khǎlè o dố nga̤ rà kò pè̤ ní, tû́ma nò̌ sǒ li thǎthè̌ bố tômǎ nuôma, a rò bố tě rò vǎ dèdû kè̌ bố nuô pǎ kò hé, pè̤ hé o má li thǎthè̌ bố tômǎ lě. Nò̌ sǒ kayǎ dố a zǐ cwǐ kò Cò́marya to nuô klò́ nuô ní, a cò́bě má pǎ lè̤ yǒ nuô klò́ nuôma, o tǒ bố tě hé nuôma, pè̤ mè̤ bố ဗျာဒိတ်ကျမ်း bố nuô hé. ဗျာဒိတ်ကျမ်း bố ní. ဗျာဒိတ်ကျမ်း အခန်းကြီး 21 hé. အခန်းကြီး 21 nuô, tôrò bố tě nuôma, အငယ် 8 kò bố nuô kò hé. ဗျာဒိတ် 21 အငယ် 8 nuô hé nuôma tě hé nuôma bố lě. Má kayǎ dố a cò́bě má lè̤ yǒ nuô klò́ nuô ní. Kayǎ dố a zǐ kayǎ Jesǔ to, a zǐ kayǎ Jesǔ a hé vǎ rò, a zǐ lè̤ hǒ nuô klò́ ní. A zǐ kayǎ Cò́marya hé vǎ hé byǎ vǎ khukhǔ phá nuô klò́ ní. Mò̤́ ná èthǐ tě kò htò̌ nè́ nuôma a zǐ ma to ní, a tě kò htò̌ nè́ nuôma, a khódû klí ná Cò́marya tě lo bě nuô khukhǔ nuô klò́ nuô kò, nò̌ sǒma khǎlè bố tě hé nuô pè̤ mè̤ bố nuô lě. အငယ် 8 kò bố nuô hé, ဗျာဒိတ်ကျမ်း အခန်းကြီး 21 အငယ် 8 nuô hé nuôma tě. ကြောက်တတ်သောသူ၊ မယုံကြည်သောသူ၊ စက်ဆုပ်ရွံရှာဖွယ်သောသူ၊ လူအသက်ကို သတ်သောသူ၊ မတရားသော မေထုန်၌ မှီဝဲသောသူ၊ ပြုစားတတ်သောသူ၊ ရုပ်တုကို ကိုးကွယ်သောသူ၊ သစ္စာပျက်သောသူ အပေါင်းတို့မူကား၊ ဒုတိယသေခြင်းတည်းဟူသော ကန့်နှင့် လောင်သော မီးအိုင်ထဲ၌ မိမိတို့အဘို့ကို ရကြလိမ့်မည်ဟု ဟူ၍၎င်း ငါ့အား မိန့်တော်မူ၏ hé nuô kò hé. ကြောက်တတ်သောသူ má kayǎ dố a tǒ rǒ nuô kò nuô hé, kayǎ dố a síphúshyě nuô hé, kayǎ dố a tǒ rǒ kò nuô, a kíré̤ ni̤hǒ kò Cò́marya lǎ̤ngṳ rò ni̤hǒ a ni̤dá bû̌ to ní. Kíré̤ hé ná Cò́marya lǎ̤ngṳ ma ni̤hǒ a ni̤dá bû̌ to. Tahe ma dố badaye kò shyòthuô̌ nuô kò nuô kò a hé lǔ ní hé. A kíré̤ má ni̤dǎ kò rò a shyěshyě Cò́marya le to ní. A shyěshyě yá a badaye le, a shyěshyě yá a lwǒ̤myě le nuô klò́ nuô kò hé. Htwǒ to kayǎ dố a zǐ cwǐ kò to nuô klò́ nuô. Htwǒ to kayǎ dố a me̤ í èthǐ cè̤ nuô klò́ nuô. Htwǒ to kayǎ dố a me̤ sò̌ me̤ ǔ thǐ. Kayǎ dố a cò́ thû́ phú mé̤ thǐ nuô klò́ nuô kò hé. Htwǒ to kayǎ dố a lo khò̌ thǐ nuô klò́ nuô kò. Kayǎ dố a lo khò̌ dố a o ná tikhǔ tè̤tô̤ thǐ. Tôphrya̤ tôphrya̤ lo khò̌ lò̌ lo khò̌ ke lǔ nuô klò́ nuô kò hé. Me̤ lǔ ná mò̤́ tě ò́lá thǐ nuô klò́ nuô kò hé. Nuô klò́ nuô htwǒ to kayǎ dố a cò́bě lya̤ yǒ lè̤ ki thǐ nuô klò́ nuô kò hé. Kayǎ dố a títhǎ ò to nuô klò́ thǐ nuô kò hé. Nuô klò́ nuô ma nò̌ sǒ ma a khǎlè ma bố tě hé nuô ma a khǎlè ma dố mi ò kǔ nuô hé nuô. Duriya te̤shyě nuô ma sǎnǎ hûrûhû pǎ kò hé. Phú nè̤ khyě nuô ma pè̤ ni̤ klò̤ nuô ma dǎ pè̤ dǎ sǎ pǎ ma pè̤ lya̤ yǒ nuô htecuố pǎ, pè̤ ni̤ klò̤ nuô sǎ kè̌ pǎ. Htwǒ to pè̤ lya̤ yǒ nuô, bố pè̤ o sǎ phri̤ pǎ hé khǔ bố nuô, pè̤ zǐ cwǐ kò Cò́marya to, pè̤ ni̤dǎ kò Cò́marya lǎ̤ngṳ to, pè̤ ni̤ bě kò tè̤me̤ sǐplố to nuô klò́ nuô ma. Pè̤ lya̤ yǒ nuô ma a cò́ sǎ pǎ ní, pè̤ lya̤ yǒ nuô ma yá ta dố mi kǔ bố nuô pǎ ma hé ná sǎnǎ hûrûhû kò hé. Pè̤ lya̤ yǒ nuô ma cò́ ta tè̤ bố mi kǔ bố nuô pǎ. Bố nuô ma kanílò rò mí a hé nuô ma hé, mi bố nuô ma a kí ni̤ kò nò̌ ma to ní hé pò̤ thǐ, a mò̤́ tě a û̌ sá ná pè̤ hû̌ û̌ talǐ bě nuô klò́ nuô kò hé, a û̌ yě tôklố nuô klò́ nuô kò hé pè̤ nuô, pè̤ kha̤ bě nuô a nuô klò́ nuô pǎ, hé nuô pè̤ mèthè bě nuô a nuô klò́ nuô pǎ hé nuô kò hé. Tè̤ dố pè̤ cò́bě má pǎ mè̤, lya̤ yǒ lya̤ ki nuô klò́ nuô, pè̤ cò́bě Cò́marya dố a sǎ phrye̤ to nuô klò́ nuô kò hé, nò̌ sǒ ma, èthǐ khǎlè bố nga̤ rà bố nuô ní. Mò̌ ná kǔ nè̤ khyě pò̤ pě thǐ nuô thíplò sǎ nè̤ ní hé, nè̤ hé èthǐ ní ma, a thǐ ni̤dǎ to ní, a hé ma tě, cò́ dố nga̤ rà kǔ cò́ yǎ nuô mě a hé nuô. Kayǎ dố a zǐ kò Cò́marya to, nga̤ rà kǔ mí dǎ mí tè̤ mí nuô mò̌, é lo dố nga̤ rà kǔ nuô, cò́ má htò̌ shuô̌ ná a thǐ ma mo̤ lố yá hé tôbǒ tôkyě nuô ma, ò tè̤ hyǎ me̤ phú nuô kò hé pè̤ cò́ má htò̌ shuô̌ ná ni̤dǒ thǐ, é htyěphǒ mí tè̤ mí dố a mo̤ tò̤ nuô klò́ pǎ, a thǐ zǐ cwǐ kò to cò́bě lya̤ yǒ nuô hé, hé tôkyě shuô̌ nuô ma o kò hé, hé ná nga̤ rà kǔ ma a thè́ ná a mo̤ nè̌ o kǔ nuô kì hé, nga̤ rà kǔ ma a kǔ bá tě nuô kò hé, thǐ nyi to ní. Tè̤ dố pè̤ o dố pè̤ hi ná dố pè̤ tò̤ pè̤ bè lò̌ thǒ kǔ dố pè̤ phú dǐ thǐ ná kǔ pě tè̤ pǔ dố pè̤ tè̤ pǔ pè̤ kè lè kò hé. Pè̤ pǔ kè lè kò sá ná pǔ kè lè kò dố a kǔ mè̌ tè̤ nè̌ dố hé, ní pè̤ mè̌ kǔ dố tè̤ pǔ sá pè̤ kè lè kò thǐ. A mè̌ ná kǔ dố kǔ pě hé nuô hé. Pè̤ cò́ kò dố nga̤ rà kò ma nà lố pǎ ná a ní hé pò̤ pě thǐ. A kǔ khyǎ dố pè̤ kè rì mè̌. Cò́bě kò Cò́marya dố a sǎ phrye̤ nuô ma, a lo du nè̌ yá kǔ khyǎ dố vǎ thǐ dố hé dố rì gǎ pò̤ pě thǐ nuô kò hé kǔ khyǎ dố pè̤ cò́bě má pǎ lya̤ yǒ bè, pè̤ zǐ cwǐ lǎ Cò́marya to dố a sǎ phrye̤ to nuô klò́ nuô rò, mèpṳ̌ dố bě lǎ khè̌ Cò́marya dố a sǎ phrye̤ nuô, mèpṳ̌ ni̤dǎ khè̌ Cò́marya lǎ̤ngṳ nuô, vǎ thǐ dố hé dố rì gǎ pò̤ pě thǐ nuô ma, pò̤ vè̌ bá rà vè̌ kò hé Cò́marya kí sò̌ri sò̌bǔ thǐ pǎ tôphrye̤ pǎ ní. Amen. Amen. Wí cò́nuô lố bǎbǒ lốnyě pǎ.